ลานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้า จุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม แล้วก็ขอเจริญปอน เจริญชัย เจริญสุข มายังบรรดาป้อออกแม่ออก ศรัทธาสาธุชนคนดีตังหลายเนาะ ป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ญิงตังหลายเนาะ อันเป๋นคิลานุปัฏฐากสันนิบาตตานเข้า อุปัฏฐากอุปถัมภ์วัดวาอารามเนาะ ทำบุญตักบาตรหยาดปกกัน ก็ขอเจริญปอนมา ณ โอกาสนี้โตย วันนี้ก็บางพองก็ตื่นจืนขึ้นมาแล้ว ก็มาฟังรายการสัพเพเหระเนาะ ปกิณกะขอนลุงไก่แจ้ง ซึ่งดำเนินรายการโดยตนโตแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผม ตุลุงหนันชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ ก็ได้มาเป๋นเจ้าแรกเน้อ วันนี้วันพัด ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้วันพัด ตี้ 7 ของเดือนมกราคม พุทธศักราช 2564 วันนี้แล้ว ศรัทธา ปี๋ใหม่มาได้ เทศกาลของปี๋ใหม่อยู่เนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุลุงก็มาปบมาปะกับป้อออกแม่ออกศรัทธา เป๋นเจ้าแรก จะมีต่อไปแถมสองเจ้า พัด ศุกร์ เสาร์ ศรัทธา วันนี้ก็อู้เอิ้นกั๋นมา บางพองก็ตื่นตั้งแต่ตี๋ 1 ตี๋ 2 ตี๋ 3 ก็มาฟังกั๋น พองก็นอนบ่หลับ ก็เดี๋ยวฟังตุลุงน่ะ ไปฟังเข้าฟังเข้า มาตึงม่อยหลับไปคนเดียวมันเนาะ ก่อนอื่นนั้นก็ตุลุงจะเป๋นผู้นำในการสวดมนต์กั๋นเนอะ เปื้อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคลเนาะ ศรัทธาเนอะ อ้าว ตื่นกั๋นมาแล้วบ่ หลวงบางเนาะ หลวงบางเขาก็ดี แม่หลวงโอน แม่บุญพิน เขาตึงหลวงตึงหลายนะ เปื้อความเป๋นสิริ เป๋นมังคละ เป๋นมงคล กำออกจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เป๋นคาถาล่อนๆ เนาะ กั๋นภัย และก่อนนอนไหว้พระเฮกา อี้นะ หลับฝันดีคืนฮุ่ง พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ปกป้องคุ้มครองฮักษา นอนหลับฝันดี แคล้วคลาดปลอดภัย ตึงคืนบ่ฝันฮ้านฮ้าย หื้อตื่นตกใจ๋ อ้าว พร้อมแล้วเนาะ ไปลุกมาเต๊อะหลวงเอ้ย นอนอยู่หั้นน่ะ มันเจ้าอยู่ มันหนาวนะ นอนอยู่หั้นน่ะ ว่าในใจ๋ กั๋นว่าในใจ๋ก็จะไปว่าดังเขาเจ้น จะไปว่าดังเขาเจ้น แปลว่าอย่างนั้นน่ะ ไปว่าดังฮ้าย ว่าในใจ๋ ว่าก่อยๆ เนี่ย เขาจะตื่นนะ เขาเยียะก๋านวันค่ำละอ่อนเขานะ ไหว้พระ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวา เทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สา วะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ตุลุงก็ได้ปิ้นเก๊าปิ้นโหนำศรัทธาญาติโยมตังหลายเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว สวดโยโกห้องเนาะ เพื่อเป็นการปลุกเสกโตเก่า ขอน้อมนำเอา มาพระธรรมกำสอนเนาะ มาปกป้องคุ้มครอง คุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประการ จงได้ดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา มีสะหลีทีฆาอายุมั่นยืนยาว สืบทอดพระพุทธศาสนา น้อมนำเอาพระธรรมคำสอน เผยแผ่หื้อกับศรัทธาญาติโยมตังหลาย เปิ้นมาตานขันข้าวขันน้ำก็ เอวังโหตุ นี่มันแน่นอกแน่นใจ แต๊ๆ ศรัทธา ปอนเมือง ปอนว่าปอนโวหารนี่หว่า แล้วก็ขออันศรัทธาอยู่ดีมีสุขเตยเน้อ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง อยู่ดีมีสุข อยู่กับลูกกับหลานไปเหิงเมินนานเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน เคาะเจ็บไปหื้อมาใก้ เคาะไข้จะไปหื้อมากาย อยู่ก้ำจูปูจาศาสนานะ อุปัฏฐากอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนากันต่อไปยืนยาวเนาะ ต่อไปก็จะเอ่ยไปตังสถานีวิทยุตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาตี้อดถ้าดาฟัง อย่างว่าท่าน อาจารย์พระครู อย่างสถานีวิทยุเปื้อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์นี่นะ วัดฝายหิน ตำบลสุเตป อำเภอเมืองเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์วิสุวัต วรกิจโจ ท่านอาจารย์นี่เปิ้นควบคุมโดยตนเองนะ ประเดี๋ยวนี้เปิ้นกำลังจะได้หลับนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กันเปิ้นขางเพลงออก กันนะเสียงเพลงตุลุงออกแล้วนะ เปิ้นเจียนจะได้หลับเนอะ เพราะหือ เพราะว่ารายการตุลุงมันยาวอย่ะ มานั่งก่อนหน้านี่ 2 ชั่วโมงอ่ะ หลวงก็ ตั้งแต่ตี 1 มาดู กันจบตุลุงทองก็เพลงตุลุงเข้า อีหลู ก็เปิ้นขางเพลงเข้าแล้วก็เปิ้นก็ได้หลับ วันนี้อาจารย์พระครูนะ โอ้ กราบขอบคุณเนอะ เบื้องหลังความสำเร็จเนาะ เปิ้นได้ทำหน้าที่ละ เปิ้นก็ไปหลับไปนอนเนาะ ขอบคุณสถานี วิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนาะ โดยมีเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ ณ ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อสาวา สำนักวิปัสสนา โดยตุปีจำเริญ โช ติธรรมโม เจ้าอาวาสวัดสันโค้ง แม่อายปู้นเด้อ ตุปีรีโมทเข้ามาปิ้นตีเรียบร้อย โอ้ พี่น้องตางฝางก็ฟังกันหลาย ตุลุงเช็คระบบละดังดี ดังจะดีฟังกันไปเนาะ ศรัทธาเนาะ บึดเมื่อแลงแถม แล้วก็สถานีของปอดม นี่ ปอดมนี่ 89.50 บ้านทุ่งเรดิโอ สันป่าตองนี่ ปอดม พุทธวงศ์ เปิ้นจะเปิดหับสัญญาณตอนเจ้านี่ก็ปุ้นน่ะเนอะ 5 โมงปุ้นนะ ถึง 7 โมงปุ้น เมื่อแลงบึดก็ 3 โมงถึง 4 โมง แลงบึดนะ บ่าย 3 โมงถึง 4 โมง ขอบคุณปอดมด้วย สถานีแดนดินถิ่นล้านนา 103.50 นะ ตั้งอยู่ที่บ้านฮงโง ตำบลน้ำบ่อโลง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอสันป่าตองอะ สุมาเต๊อะ โดยคุณรุจิ สมบัติเงาคำเนอะ ปีอ้ายไตโฮเฮาก็เปิ้นหับสัญญาณตั้งแต่ตี 3 ปิ้นตุ่นไปเนาะ จนถึง 7 โมง 8 โมงปุ้นนะ อันนี้ก็บ้านแดนดินถิ่นล้านนา สถานีวิทยุของ 106.25 มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่ม โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอท่านพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อใหญ่เฮา เจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม เจ้าอาวาสวัดบุปผาราม ตำบลช่างเคิ่ง อำเภอแม่แจ่มเด้อ กราบขอบคุณในเมตตาธรรมอาจารย์ท่านพระปลัดอุทัยเนอะ ตุปีอุทัยก็ลิงก์สัญญาณไปปิ้นตีเรียบร้อยเนาะ ขอบคุณสถานีคลื่น 101.75 เมกะเฮิรตซ์ น่านฟ้าเรดิโอนะ น่านฟ้าเรดิโอเปิ้นก็หับสัญญาณไปปิ้นตีเรียบร้อย โดยคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง แล้วก็ 98.75 คลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา อำเภอจอมตอง โดยเมตตาอาจารย์พระครูวาปีวรมานิจ เจ้าอาวาส ท่านชวลิต ชัยวังโส พระเจ้าหน้าที่เชื่อมสัญญาณ ก็ปิ้นตีเรียบร้อย 90.75 เมกะเฮิรตซ์นะ วิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน จากอำเภอฮอดด้วยเนอะ แล้วก็ขอบคุณทุกฟังทุกระบบ ตังระบบออนไลน์ ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบเฟซบุ๊กของวัดฝายหินก็หลายตีนะ ก็ฟังย้อนหน้าไป โอ้ย ย้อนหน้าบ่มี ได้ ย้อนหลังกะ อนาคตนี่มันว่าบ่ได้เตื้อ เฮาก็ฟังย้อนหลังได้เนาะ ขอบคุณกู้เสียง กู้อันสถานีเด้อ วันนี้มาปบมาปะกันวันที่ 7 เนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย วันที่ 7 วันนี้เฮาก็มาอู้มาจ๋ากันไป ปิ้นเจ้าแรกของตุลุง แล้วก็ปิ้นรายการแรก เพราะว่าปิ้นรายการสดๆ มากันโตปิ้นๆ เนอะ ญาติโยมทั้งหลายนะ มากันโตปิ้นๆ บ่ใจ้เทปหยังสักอย่างแหละ มาอู้มาจ๋ากันไป ตุลุงก็ตั้งอกตั้งใจ๋ทำก๋านบ้านก๋านจ้องมาปิ้นตีเรียบร้อยนะ พยายามได้ลุกตัวก็หลับไปเกินเด้อ ยังเจ้าอยู่ เอา เกร็ดธรรมวันนี้เล็กๆ น้อยๆ นะ คติธรรมเช้านี้ขอฝากฟังไว้เนอะ ศรัทธาญาติโยม อันนี้นะ ใครใจ ต่ำกระทำชั่วก็ตัวเขา นี่ ทำใจเราให้สูงไว้ไม่หวั่นไหว นี่ เป็นอย่างนี้ดู เขานินทาอิจฉาบ้างช่างปะไร ทำดีไปใจเราสุข เขาทุกข์เอง อันนี้เพียงคติธรรมเฮาแหมมาก็ได้เนอะ ศรัทธา ใจไผแต้มก็ดีนะ ทำชั่วก็ตามเขาไป มันก็ไปปิ้นตามกรรมนะ ทำดีในปัจจุบัน ตางหน้าตึงดีแน่นอน หมายความว่าเฮาบุกเบิก แป๋งน้ำตาหนตาง เข้าไถ้เข้าถุงไปตางหน้าเนาะ แป๋งเข้าห่อเข้าไถ้ ปาไทยัง ก็ทำดีไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ฟังรายการธรรมะ บัดเดี๋ยวนี้มันก็จะจูงอกจูงใจเฮานะ เฮาบ่ได้ไปไหนเด้อแม่หลวง ไปเมือไหนเด้อนะ ภูมิต้านทานเฮาอ่อน อยู่กับบ้านกับจ้อง ฟังธรรมะ ฟังเพลงไปเด้อนะ ไปไปไหน บัดเดี๋ยวนี้ทางการเปิ้นก็ว่า เปิ้นบ่ใจ้น็อกดาวน์เลยนะ เถอะ น็อกดาวน์อะ ล็อกดาวน์ สุมาเต๊อะ เปิ้นก็บ่ถึงกับห้าม ก็แต่ว่าเฮาล็อกดาวน์ตัวเก่า บ่ต้องไปไหนอะ หลวงเอ้ย เฮามันภูมิต้านทานมันหน่อยนะ โรคภัยไข้เจ็บมันวนเวียนน่ะนะ มันจะดีขึ้นก็เดือนมีนาปู้น เวลาหน้าฮ้อนมา มันบ่สู้ละ มันก็ไปของมันไป มันก็อันว่า ศรัทธาญาติโยมเนาะ ไปตื่นตระหนกตกใจล้ำไปเนาะ แต่ว่าเฮาป้องกัน กาดจะไปละเนอะ ว่าบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นก็ห้ามทำกิจกรรมอย่างอื่นใดนะ เฮาก็อยู่กับบ้านกับจ้องนะ แต่ว่าเปิ้นก็ว่าบ่หื้อตื่นตระหนกล้ำไป เวลาว่าเจ็บปิ้นยินอุ่นมา มันก็จะลำบากลูกหลาน เขาก็ไปทำการทำงานไป เฮาก็ฟังน้ำฟังธรรมไปอะหลวงเนาะ ห้ามทำกิจกรรมหยัง ปกป้องคุ้มครองดูแล เดี๋ยวนี้เปิ้นห้ามหมดอะ ศรัทธา ห้าม บ่หื้อสัญจรไปตี้ไหน ตี้เปิ้นมีดู พื้นสีขาว แต่บ้านเฮานี่ไปได้อยู่ พื้นที่สีขาวเนาะ ตี้พื้นที่สีแดง เฮานี่สีขาว ขาวเหลืองอยู่หน่อย ขาวเหลืองหน่อยเนาะ กิจกรรมหยังต่างๆ ก็ห้ามไว้ แต่ว่าห้ามหยังได้กู้สิ่งกู้อย่าง เปิ้นว่าห้ามต๋ายนี่ได้เหรอ มันไปได้เหรอ มันได้เนาะ ศรัทธาเนาะ บัดเดี๋ยวนี้นะ การเปลี่ยนการต๋ายนี่ ไผมันไปหากันนะ อยู่ไผอยู่มันไปนะ ห้ามต๋ายเนอะ แม่อุ๊ยเนอะนะ มันท่าได้เหรอหลวง กันเวลาเฮาตึงมา กันห้ามต๋ายก็ดี กับเฮาไข้โควิดมาตึงวันเนาะ เฮาตึงต๋ายจังเด้อ อมตะนิรันดร์กาล มันก็ไปต๋ามกาลนะหลวงเนาะ มันไปต๋ามกาล ฟัง อบต. ว่าไปทำหยังเนี่ย ว่านะ ห้ามจู๊กันเกิน 50 คนเนอะ แต่งงานก็ดี ขึ้นบ้านใหม่ก็ดี 50 คน 51 ตะอกเลยปิ๊กบ้าน มันจะมีเหรอเนาะ เปิ้นก็น้อยใจ๋กะ กัน 51 ก็ตะอกเลยปิ๊กบ้าน ก็ละซ้ำเลย ไปก็ไปโกมสอนล้ำเลยเนาะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยม ใจ๋ใครต่ำก็ช่างเขาเถิดเนาะ เฮาก็ทำความดีไป ให้ใจ๋สูงไม่หวั่นไหว เนี่ย ศรัทธา ใจ๋เฮาสูง ทำใจ๋เฮาสูงเด้อ เปิ้นกิ๋นเปิ้นตานตี้ไหน ถ้าไผบ่ได้ไปก็ฝากฮอมกันไปก็ได้เนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้ตุ๊ลุงเขาก็จะไป ปู้นนะกา ไปบ้านดอนตัน บ้านคุณโยมพิสมัย สุริโยดรเนี่ยเนาะ บ้านดอนตันนี่ตุ๊ลุงก็บ่เกยไปนะ มีคนโทรมาถาม ตุ๊ลุงมันไปตางเส้นใด มันไปตางเส้นใดนะ เยอะ อย่างตุ๊ลุงนี่เข้าบ้านเข้าเมืองบ่อยๆ นี่ ปวดมึนๆ ได้ไปให้กำนี่แหละ โอ้ย วันนี้ม่วนได้ขี่รถจิ๊บแล้ว รถเก๋งเนาะ ไปมาหับ 8 โมงป๋าย เมื่อก่อนตุ๊ลุงจะทำอาหารหลวงพ่ออยู่ วันนี้จะทำอาหารหลวงพ่ออยู่ โอ้ วันนั้นก็หลวงพ่อมานิดเขาเอาของมาตาน หน่อกะแม่พัน หน่อนะเนาะ ของโปรด ของโปรดเนาะ แล้วก็ศรัทธาญาติโยมเนาะ ทำอกทำใจ๋ กิ๋นตานตี้ไหนบ่ได้ไปก็ฝากกันไป ใจ๋สูงได้ไม่หวั่นไหว เขานินทาบ้างไม่เป็นไร เนี่ย ก็มันก็มีเป๋นธรรมดา เขานินทา นินทาอันเปิ้นจะแป๋งอันดอยติไว้เนาะ ดอยติมันถ้าเข้าละปูน มันมีดอยติดู ดูว่าดอยนินทา ดอยติอัน เปิ้นว่าเหนือดอยติก็ยังมีดอยเต่า เหนือเกาเหลาก็ยังมีเกาหลี เหนือเรนจี้บรั่นดีไทยก็ยังมีบรั่นดีมาแตงเนาะ ดังนั้นก็มีติพ่องมีตายพ่อง ไผจะมาจ่วย ไผจะมาเจอเฮาตลอดเวลา ไผจะมาชื่นชมเฮาตลอดเวลา มันก็มีติพ่องตายพ่อง ก็เป๋นหยัง มันมาโตยกัน โรคโควิดนี่นะ เอาไปจ่ายให้มันได้ อันนี้เปิ้นเรียกว่าโลกธรรมแปดนะ มันมีกู่กั๋นอะ มีสรรเสริญ มีนินทา มีเล่าหน้าจ๋าขวัญกั๋น มียศเสื่อมยศ มีลาภเสื่อมลาภ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีตุ๊กข์ นี่ มันมาด้วยกัน หลวงเอ้ย จะไปยึดเหนี่ยวจิตใจเนอะ ให้ไปจังเฮาตลอด ไผจะมาฮักเฮาตลอดเนาะ มันไหวหวั่น มันหวั่นไหวของอันชีวิตคนเฮานะ โอ้ ก็ลองกะ ตัวไปอัน ตัวมีสตางค์อ่ะ อันขอยืมสักปันหน่อยอ่ะ ตัวเฮาไปเอาไหนมามีหัน อันก็ถ้าถามเลยกะปู กะมึนๆ ในฟ้าแมบไหนเนาะ ลุงดอยไปก่อเตี้ยนี่ ล้ำเหลือไปในตัว นี่ ยืมสตางค์มอกปันนี่ก็บ่หื้อนี่ ก็มันมีหื้อได้เฮายืมเนาะ แล้วเดี๋ยวยังมีนะ มันจะบ้านเฮานี่นะ มันจะบ้านดอยน้อยนะ ที่อื่นบ่ ที่เฮาเนี่ยนะ ยืมสตางค์ ตัว มี ขอยืมโดนสักกำหน่อยดอก บ่มีนะ อันตัวไปถามยืมคนอื่น เฮ้ย เฮาบ่ยืมต่อนะ บ่หื้อนะ ยืมอัน เฮาบ่ยืมต่อ เมื่อตันเขามา ก็จะช่วยมันได้เลยเนาะ ช่วงนี้ระยะนี้นะ หลวงเนอะ เก็บตุนไว้เนอะ เงินคำกำแก้ว ของกินของว่า เฮาบ่ได้ออกหลอกโตไปไหนอะนะ อยู่กับบ้านกับจองกับหอกับเฮือน ถ้าอยากกินก็ส่งมาหันไปเนาะ กักตุนอาหารไว้พร้อมเนอะ หลวงเนอะ เอา แล้วก็เปิ้นว่า อิจฉาบ้างช่างปะไร ทำดีไปใจเราสุข เขาทุกข์เอง นี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ก็เป๋นข้อคิดอันชุดแรก ต่อไปตุ๊ลุงจะเอานี่มาว่าแถมกำนึ่งเกิน ศรัทธาเนาะ เปิ้นว่าเหตุใด เหตุจากหยังเนี่ย เกิดมา ในจาติแล้วปางหลัง แต่ปางก่อนแล้วก็จาตินี้เป๋นจั่งใด แน่ เป๋นหนังสือกระจกส่องกรรม ส่องความจริงกระจ่างทุกภพทุกชาติ นี่ จาติแล้วเฮาเป๋นจะหื้อพอง จาตินี้เฮาเยียะว่าจะอี้นี่นะ มันมีเป๋นอย่างเป๋นอย่าง เปิ้นว่าเหตุใดเนาะ เหตุใด จาตินี้เฮาเป๋นไปด้วยอำนาจวาสนาบารมี นี่ แต่ว่าจากเนาะ ผลจากจาติแล้ว ในอดีตชาติปางก่อนนี้ เฮาเกยเคารพผู้อาวุโส ผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ คนเฒ่าคนแก่ ปราชญ์เมธีมาแล้วอะ นี่ แต่ปางก่อน นี่ หากว่าผู้ใดเกยหื้อความเคารพนบน้อม กับผู้เฒ่าผู้แก่ คนเฒ่าชะแลแก่ชราเนาะ เปิ้นเกิดมาก่อน รัตตัญญู เปิ้นเป๋นผู้ตี้เกิดมาเมิน เกิดมาก่อน หันตะวันมาก่อน อาบน้ำฮ้อนมาก่อนนี่นะ ถึงแม้นว่าเปิ้นมีความฮู้ความหยังก็ต๋าม แต่ว่า รัตตัญญูเปิ้นผู้รู้ราตรีนาน เปิ้นอาวุโสนะ เฮาหื้อความเคารพนับถือยกย่องหื้อเปิ้นนะ เปิ้นเป๋นในนักปราชญ์ก็ดี ราชบัณฑิตก็ดี ผู้ฮู้ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ย นะ ภูมิปัญญาเปิ้น ถึงแม้นว่าเปิ้นจะจบ ป. 4 บ่จบสักข้อสักหยังนะ จั้น ก จั้น ข หยังก็ต๋าม แต่เปิ้นสูงวัยเนาะ 70 80 90 นี่นะ เฮาหื้อความเคารพนบน้อมเปิ้น โดยการตี้ว่าความเคารพนับถือเนี่ย อยู่ในใจ๋เฮาเป๋นนิสัยเนาะ โอ้ย แม่อุ๊ยไปไหนนะ นะ แม่อุ๊ยอยู่ตะเฮือ 80 ป๋ายอะ โอ้ ถึง 120 เด้อนะ เอาเคารพนบน้อมไป ก่อนนี่มีโดยสะดา การเข้าพรรษา ออกพรรษา เดือนยี่ ปีใหม่เนี่ย ตุ๊ลุงก็ยังไปโล เปิ้นจะไปตานขัวเข้า ตานขัวเข้าคนเฒ่าคนแก่นะ แล้วก็ลูกหลานเปิ้นน่ะเป๋นไข่โยมนี่ หมู่เข้าหมู่ออกเด้อ สะดา เปิ้นไปตาน อย่างเฮาตานขัวเข้าโฮงเนี่ยกะ ไปตานขัวเข้าหาผีตายน่ะ แต่ว่าอันนี้เปิ้น เปิ้นปันปอนนั่นเดือนยาวแล้ว ตุ๊เจ้ากั๋นนะ ป้อน้อยป้อหนานเข้ามาก่อนนะ เปิ้นอาวุโสสูงแล้ว เอวังโหตุนะกะ แล้วเปิ้นปันปอนแล้วกะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง กะ ลูกหลานเก็บเข้าไปในเฮือนหมู่นี้ ก็เดี๋ยวหมู่ใหม่มาแถมเหมาะเนี่ย ก่อนเปิ้นเคารพนับถือกั๋นอย่างอี้เน่อหลวงเน่อ ลูกหลานตานเต้าไผก็บ่ใจ้เป๋นลูกเป๋นหลานก็ต๋าม เปิ้นเป๋นคนเฒ่า เป๋นปูชนียบุคคลอยู่ในบ้านในจองนะ ตุ๊ลุงก่อนนี่แปดเตื้อนะ แปดเตื้อไปดำโห หรือว่าไปตานขัวเข้า หื้อกับคนเฒ่าคนแก่เนี่ยนะ ถึงแม้ว่าตุ๊ลุงว่าจะบ่ใจ้อุ๊ยใจ้หยัง ตุ๊ลุงก็ไปตาน หันเปิ้นตานก็ตุ๊ลุงก็ไปตานนั่นเนาะ นะ ด้วยความเคารพนับถือเปิ้นเนาะ เฮาก็เป๋นผู้น้อยลูกหลานเนี่ย ในความประพฤติ คนเฒ่าคนแก่ตี้เปิ้นมีประพฤติศีลธรรม บ่ได้เกยทำก๋านใดๆ เป๋นก๋านลบหลู่ เฮาหมายความว่าเฮาเคารพใน อายุเปิ้นน่ะ บ่ได้เกยกระทำก๋านใดๆ ตี้จะมาลบหลู่ดูแควน หรือปฏิบัติตี้บ่ดีบ่งามต่อคนเฒ่าคนแก่นะ หรือบรรดานักปราชญ์บัณฑิตตังหลาย หื้อความเคารพนบน้อมเปิ้นนะ อันนี้แต่ปางก่อนนะ มาเถิงจาตินี้ ผู้นั้นก็จะมีเป๋นบุคคลตี้มี จีวิตอายุหมั้นยืนยาว เอ้ย ว่าหลง อายุหมั้นยืนยาวอะ และเต๋มเปี่ยมไปด้วยบุญญาวาสนาบารมี นี่ มันเป๋นอย่างนั้นนะ สะดา นะ ผู้คนทั่วไปล้วนแต่จะหื้อความเคารพนับถือยกย่องตลอดไปว่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป๋นบุคคลตี้มีสติผญาปัญญา ปราดเปรื่อง อีโด ได้ดำรงอยู่ในตำแหน่งฐานะอันมีเกียรติ อันเป๋นศักดิ์เป๋นศรี เป๋นเชิดชูบารมีในตระกูลลุนชาติของเปิ้น แล้วก็เป๋นผู้ตี้อายุหมั้นยืนยาว นี่ สะดา เนี่ย ไปประมาทดูแควนเปิ้นเน่อ คนเฒ่าคนแก่นะ เปิ้นนั้น หมายความว่าเปิ้น เวลาว่าเปิ้นเดือนยี่ปีใหม่ก็ไปตานขัวเข้าของเปิ้น นี่นะเนาะ อันนี้หมายความว่าคนเฒ่าคนแก่เปิ้นเกิดมาแต่เหิงมานาน เปิ้นว่าจอมปลวกอยู่ยังตุ่งยังนานี่นะ เปิ้นว่าขวัญเข้าขวัญของนะ ขวัญเข้าก็มีโดย ขวัญเข้า เปิ้นไปสอนเอาขวัญเข้าอย่างเงี้ยกะ แล้วก็กันว่าคนเฒ่าอยู่ตังบ้านตังจอง เปิ้นว่าขวัญหอขวัญเฮือนแถมเหมาะ เนี่ย ขวัญหอขวัญเฮือนนี่นะ สะดาญาติโยม เวลาว่าคนเฒ่าเฮาอยู่ในบ้านในจอง เคารพนับถือเปิ้น บ้านเดียวกั๋น ชายคาเดียวกั๋น เวลาลูกหลานเยียะบ่ใจ้ใส่บ่ถูกก็ดี นะ คนเฒ่าเปิ้นก็จะได้บอกได้สอน นะ ก่อนนี้ตุ๊ลุงนี่แม่เฮานี่สอนเผ่านึ่งเข้านะ ปดไหเข้ามาก็อันเข้าก็ไปเสียมันติดฝาเข้า อันมันมายาก้ำเจ้าได้หมอยอ่ะเนาะ ก็ไปอยากอย่างก็ไอ้แม่ก็เอาผ้าเขาเลาะเลาะหน่อย ก็ไม่อย่างนี้มีเณรมีอั้นได้กะ เออ จำได้หำได้อยู่นะเนาะ วันพุธเณร วันพูกนี้ตุ๊ลุงไม่ได้อยู่นะ ให้ลุกมานึ่งข้าวเน่อ แต่ต้องพวมเตือน เฮามาผ่อนี่ปวดหัวอุ๊ยอะ ก็มันเข้าฝาเข้ามันไม่กะ มันเยี่ยมมาออกมันเสียงๆ เนาะ เฮาก็เดือดร้อนเนี่ย ก็อย่างกำปากเฮา แต่เอาผ้าเขาเลาะเลาะเลาะเนาะ เลาะเลาะออกหมดอ่ะ การทำเลาะเลาะนะ เฮาจูฝาเข้านะ มันเจ็บมือหลวงนะ มันเข้าแห้งมันติดฝาเข้าอ่ะนะ เออ มันเป็นอย่างอี้เนาะ อ้าว แล้วก็อันใดแถมเนี่ยก็เดียวกันเนอ ศรัทธาเนอ อ้าว เอาอันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งเกินนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอากำบ่าเก่าของป้อหนานคำเนอ ไฝแดง ป้อหนานคำวันนั้นเปิ้นมา เป๋นป้อจ๋านเรียบร้อย โอ้ เปิ้นไหว้พระฮับศีลอีหยังยังกินจี้เรียบร้อยแล้ว มากับหลวงป้อมานิต วันนั้นเปิ้นมาตาน เอาของดีมาหื้อตุ๊ลุงอ่ะ หยัง อันนี้เอากำเนี่ยนะตุ๊ลุง ป้อจะเขียนหื้อนายเนี่ย เปิ้นก็ โอ้ กำเปิ้นดีเนอะ กำบ่าเก่านะ ตุ๊ลุงจะอ่านหื้อฟังในโลงเนอะ กันตี้ไหนเสริมได้ตุ๊ลุงก็จะเสริมไปนะ ฟังไปกะฟังดี ฟังงานกะกำกึ๊ดของคนเฒ่าคนแก่เฮา แต่ป้อหนานนี่เปิ้นอายุก็ท่าจะ 70-80 แล้วกะเนาะ แต่เปิ้นแข็งแรงเนอะ นะ เป๋นป้อจ๋าน ป้อหนานคำ ป้อหนานคำ ไฝแดง อายุ 80 ปีนะ ป้ออาจารย์ ป่าไม้แดงนะ เปิ้นเขียนเบอร์โทรเรียบร้อย นะ เปิ้นว่าจะไปนั่งถ้าก๋าน แต๊กะศรัทธาญาติโยม จะไปนั่งถ้าก๋านเนอะ อย่างว่าเฮาตกงานเนี่ยนะ ก่อนตุ๊ลุงเป๋นคนบ้านก่อนนะ ไปซอกฮับจ้างเนาะ มันจะมาถ้าเปิ้นมาจ้าง ไปซอกฮับจ้าง อย่างว่าก่อนนั้นมันมีล้อเนาะ มีล้อโงนี่กะ ลุง ถ้าเผาถ่านได้บอกเนอะ ถ้าเปิ้นมาจ้างล้อไปลากถ่านนี่นะ แล้วก็เฮาเนี่ยบ่จะเอาแปง สมมุติว่าเอาลำหนึ่งเที่ยวหนึ่ง 30 เฮาเอา 20 เอาละนะ ปอเฮาว่าเจ้ามัน เปิ้นแปะเจ้ามัน บิยะไปลากติ๊กๆ มันของเฮาดึงด้านหลังใด ปีตายปอไว้เด้อ ก็เปิ้นแปะไปก่อนถึงจ่ายเนี่ย มันจะ จ่ายโดยจ่ายอยู่นะนะ ของเฮาด้านหลังใดนั่นนะ ไปติ๊กๆ เนี่ย ก่อน 20 นี่มีก่านะลุงนะ โอ้โธ่ ใบ 20 ก่อนมันจะใบน้อยนี่แหละ เหรียญบาทก่อนนะ เหรียญ 50 สตางค์เนี่ยนะ เหรียญใหญ่เหลืออันตัวบาทเดี๋ยวนี่ก็ แล้วก็จะไปนั่งถ้าก๋าน เออ มีหยังก็เยียะไป ก๋านเปิ้นก๋านโตเนาะ แล้วก็จะไปวานขุนใจ้ จะไปเลี้ยงไก่วงศาเนี่ย เลี้ยงไก่วงศาก็เลยถามพ่อนั้น ถ้าเลี้ยงไก่วงศานี่เป็นจะได มันจ้างต๋ายห่า ตุ๊วิทย์อันนั้นบอกว่า เออ มันจ้างต๋ายเป๋นห่าว่าเนี่ย เป๋นเลี้ยงไก่วงศา เลี้ยงไก่จมูก หมายความว่าปี้น้องกันน่ะ เอามาเลี้ยงเนี่ยนะ มันจ้างห่าลงนะไอ้นี่ ไก่เป๋นห่านี่ก็มันซากห่านี่มันดึงเป๋นจะซั้น กูที่มันแหนะ ไก่เป๋นห่าเนี่ย ไก่ที่มันเป๋นห่านี่นะ มันแหไป แหบอดไก่แม่หันโต้งนางก่อนนะ ห่าเข้าลั่นเนี่ยก็เออ มันต๋ายนะ มันซากห่า กำนันเอาแล้ว กู้นแล้ว เฮาเอาเข้าฝ่ามือนะ มันสักแปดไปแปดมา ไก่ซากห่าเนี่ย มันข้อกดข้อเล่าแหละ เออ กู้นไปนี่ จะไปเลี้ยงไก่วงศา มันจ้างขี้ต๋ายเป๋นห่า จะไปเลี้ยงหมาปี้น้อง เนี่ย จะไปเลี้ยงหมาปี้น้อง จะไปเอาก๋องเปิ้นมาตี๋ มอง มอง มองไอ้เนาะ เออ จะไปเอาก๋องเปิ้นมาตี๋ จะไปเอาขอนผีเปิ้นมาไห้ อันนี้นะแกเนอะ ตุ๊ลุงว่าอันหลวงพ่อ มีหันกันนะ มีหันกัน บ่เอา 9,000 ไว้เนาะ อันเป๋นรถเก๋งไหนเนาะ รถเก๋งแล้วก็อันมิตซูแชมป์เนี่ย เอาขอนผีเปิ้นมาไห้นะกะตุ๊ลุง ซื้อมาวันนั้นก็จะได้ซ่อมวันนั้นไอ้นี่ 9,000 9,000 ยังต่อได้อยู่เนาะ โอ้ ไปไหนก็เป๋นก๋านยาก จะไปต่อไม้ตังป๋าย หลง ไปต่อไม้ตังป๋าย นะ นี่กำบ่าเก่านะ เนี่ย ป้อหนานคำประสูงมายาก จะไป จูงงัวจูงควายไปตังหน้า เมื่อก่อนนั้นนี่อันแต๊นี่สะดา ตุ๊ลุงจูงงัว มันแท้กอกจะใดน่ะ มันน่ะใจดีจะเปิดออกคอกมาน่ะ เอากุ่นมาจูนกุ่นตุ๊ลุง ปุดปากกับดิน ปุดโต้ มันจะได้ไหนนะ บุญมันกระโดดย่ำกะ มันกอก งัวกอกอะ เพราะว่างัวมัน มอกเขิงเนี่ยกะ อย่างเป๋นป้อจายก็มอกเป๋นบ่าวแถ่วเนี่ยนี่ จูงออกมาแล้ว ออกคอกมาแล้ว มันจะใจดีเฮ้ยนะ ปุดโต้ เขามันมีสาว มันมียาวนะดอก เอากุ่น เอาหัวมาจุนกุ่นตุ๊ลุงอะ ปากกับดินมันเนาะ ควาย จะไปจูงงัวจูงควายไปตังหน้า จะไปบ้าเมอโหที จะไปบ้าเมอโหที จะไปผิดกันกับเจียงซี และนักบวชเนี่ย ไปผิดกับเปิ้นเน้อ ศรัทธาเน้อ เปิ้นพำพองก็เปิ้นนั้นเป๋นแม่ชี ก็ปิ้นนักโบดก็เปิ้นนุ่งเหลืองอ่ำสาม ก็ไปประมาทดูแควนเปิ้นก็ไอ้น่ะ จะไปโอดเมงามนี่ จะไปลามปามเหง้าโคตรนี่ จะไปลามปามเหง้าโคตร เมื่อก่อนนี่มันมีอันใดดู อย่างตุ๊ลุงทองว่าน่ะ นั่นน่ะมันก็โอด มันด่า ด่าเมมันกัน ด่าเมื่อใดก็ด่าแผวโคตรแผวเหง้าอะน่ะ โคตรสูตึงบ่ดีอะ เหง้า เนาะ อย่างโคตรมันดีเต็มที่น่ะ สักวันหนึ่งก็เมมันตอบกลางกะ ถ้าโคตรข้าบ่ดี โคตรสูก็บ่ดีนะหน่อยน่ะ ปุดโธ่ มันจะฆ่าเมมันนะ แม่นเข้ามาสะตึดพุ้มโหเมมันน่ะ เฮ้อ จะนี่กา ด่าผัว ไผสอนสู เฮ้อ บ่เคยตายแล มันนึกว่าเมมันง่าวเนาะ มันหลิ้นตางบน เมมันหลิ้นตางลุ่ม ก็เอาไว้แล้วกันนั่นน่ะ ขึงขังดึงนั่ง ตุ๊ลุงทองเปิ้นว่าโมนกะ ซะ มันซะ เมมันตึงซะ มันแย่น เมมันก็แย่น ปุดโธ่ ที่ว่าหน้าเขียวมานี่ ซะเอ้ย ซะข้าก่อน โอ้ อย่างอี้ล้ำเหลือซะเหมือนกัน ปุดโธ่ เขามาหลายอะ มันดีอาย เมมันปล่อยเนาะ ก็เมมันปล่อย ปุดโธ่ ใจดีมาเอามา ติ่นยอดติ่นแยงเนาะ บ่ได้ แม่หญิงมันต้องสอนอย่างอี้ก่อน อันเขาบ่ลาบ ไปตลาดพุ่น จำไว้เนอะ พี่หนานเนอะ ตุ๊ลุงทองเปิ้นเล่านะ อ้าว จะไปโอดเมงามนะ จะไปลามปามเหง้าโคตร จะไปใส่โตดผู้มีบุญคุณเนอะ นี่ เอากำดีๆ ทั้งนั้นนะ ของพ่อหนานคำเนี่ย จะได้เก็บไว้นะ ปีหน้าจะเอามาว่าทำกำปัดฝุ่น เก็บ มันจะเอาขว้างดู เก็บไว้หมดแหละ ของตุ๊อุ้ย ตุ๊อุ้ยอะ หลวงพ่อบุญปัน ตุ๊ลุงก็ไปป้อมว่าวันศีลน่ะ ยังกล่าวไม่กันนะ เณรองค์ใดต๋นใดที่เก็บ อันตี้เปิ้นนั้นไปรษณีย์มาส่งอะ ธรรมตุ๊อุ้ยอะนะ ไผบ่ฮู้สักคนวะ ไปถามคนตี้มากวาดวัดก็บ่ฮู้ หลวงพ่อว่าคนเปิ้นจื่อสุเมธนี่เนี่ยครับ มันจะพระครูสุเมธนะ สุเมธเนี่ยเปิ้น อันหลวงพ่อเปิ้นเอาธรรม เปิ้นจึงส่งไปรษณีย์มาดอก แต่คำนี้ผิดพลาดจะใดบ่ฮู้นะ ปล่อยไปรษณีย์มาแหมกำ ตุ๊ลุงจะถามเนาะ ย่ำทกถึงมือเด้อลุง เปิ้นจะเอาธรรมมาส่งตุ๊ลุงนะ ตุ๊อุ้ยนะ หลวงพ่อบุญปัน ปุญญธัมโม วัดแม่โป่ง ปล่อยไปรษณีย์มาแหมกำค่อยถามเปิ้นเนาะ ตุ๊ลุงนี่มันเฝ้าวัดเนาะ อันเตยก็ของเณรกา ของตุ๊น้อยเขากาเนี่ย อันเคอรี่มากา แล้วก็อันนั้นน่ะ เขาตึงมาจอดหน้าสถานีน่ะ ตุ๊ลุงเอาเซ็นฮับนี่กำ แต่กำแลงมากันเดียวกันละ ตุ๊ลุงของผมมาไหม อันนี้ อันเตยก็เขาก็มาผ่อที่เนี่ย ตุ๊ลุงจะเอาตำไว้ที่สถานีเนี่ย แล้ววันนั้นตุ๊ลุงบ่อยู่นี่ หลวงพ่อบุญปันเปิ้นส่งธรรมมา เลยบ่ได้ฮับสักกำ แต่ไปรษณีย์เปิ้นก็ทำหน้าตี้ของเปิ้นแล้ว แต่ว่าคนตี้ฮับเนี่ยกะ จื่อว่าสุเมธนี่ แล้วไผบ่ฮู้เนี่ย ก็เปิ้นมาแหมกำก็ถามเนาะ จะไปใส่โตดผู้มีพระคุณ แน่ เปิ้นว่าผู้เปิ้นได้มีบุญคุณเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะไปใส่โตดเปิ้น เฮาต้องมีความกตัญญูกตเวทิตาคุณ แม้แต่สัตว์สิ่งหิ่งห้อย เปิ้นมีคุณเนี่ย เมื่อก่อนปิ้นแม่โงโตควาย เปิ้นมีคุณเฮาทั้งนั้น มันได้กินได้ว่าหยังกับโงกับควาย สุมาเด้อเนาะลุง ขี้มันเฮายังได้ขายอะเนาะ ควายนี่นะ โงควายน่ะ ปุดโธ่ เปิ้นลู่กันเนี่ย เปิ้นเอาไปใส่ตี้ใส่ฮะ ใส่นาใส่โสนกันเนี่ย ขี้มันก็ได้ขายเนี่ย เปิ้นถึงว่า งัวควายจ๊างม้าตายแล้ว เหลือหนังดูกเขาขนยังเอาใจ๊การได้ เนี่ย งัวควายนี่นะ แล้วก็หางม้านี่นะ ศรัทธา เปิ้นเอาแป๋งสีสะล้ออะ อันตี้เปิ้นเอาสีสะล้ออะนะ หางม้านี่นะ แล้วก็หนังจ๊างนี่เปิ้น อันหนังแห้งมันนะ เปิ้นเอามาแป๋งอันตีกะละสับน่ะ หนงนง หนงนง หนงนงนั่นน่ะ แหม มันเป๋นตี้ดู มันมีคุณหมดนะ มีประโยชนะหมดอะ แล้วก็อัน ดูกเขาขนยังเอาใจ๊การได้นะ จ๋าล่วงสุดตับปุ๋มปอดไส้ คนเฮาก็ยังกินลำอิ่มต๊อง อะดี ขอแพทย์หน่อยเหมาะ ลืมมาก็เพ โอ ดี เอา มนุษย์เฮาต๋ายสหายปี้น้อง ไผบ่ห่วงข้องอาลัยเน้อ จ๋า ไผบ่ห่วงข้องอาลัย จ๋าตี้สุด อันเปิ้นว่า มีกระดูกก้อมมาไว้นะ กลัวว่าปิ้นพรายผีมาหลอกบาด อันนี้กำบ่าเก่าว่าไว้เนาะ คนเฮาก็เหลือแต่คุณงามความดีนะ จะไปใส่โตดผู้มีคุณ แล้วก็จะไปขุดตุ่นยามหนาว นี่ ก็เคยถามเปิ้นนะ ถามเปิ้นนั้น ก็เฮาเมือขุดตุ่นยามหนาวเนี่ย มันเป๋นจะใด ลองเหตุผลเป๋นจะใด มันเลิกตุ๊ เปิ้นว่ามันเลิกว่ะ มันก็ถ้าจะหนาวนะ ตุ่นเนี่ยเนาะ ตุ่นนี่ก็ไผบ่ฮู้จักกะลุง ฮู้จัก ตุ่นเนี่ยมันขุด ปุดโธ่ มันอูดนะ ตะก่อนตุ๊ลุงเขาเยียะไฮ่อ่ะ ลองไปขุดมันเต๊อะ พอตอนถึงพระมันเนอะ ฮูมันมีหลายฮูอ่ะ ฮูมันนะ ตุ่นนี่หูโหนกเนอะ อันมันกูดไม้นะ มันหูมันโหนกอ่ะ ตุ่นนี่ตระกูลหนูเหมือนกันนะ โอ้ มันขบหมดเนอะ ปุดโธ่ เขี้ยวมันพายอ่ะ ตุ่นนี่นะ แต่ไปขุดตุ่นยามหนาวมันจะได้ เพราะนั้นมันเลิก กินยากเอ้ย อันนี้ก็มีต่อแถม จะไปจ๋าสาวยามฮ้อนวะ ไปจ๋าสาว ก่อนนี้เปิ้นจ๋ากันด้วย เพราะว่าอัน ตัวป้อตัวแม่ ก่อนเปิ้นปิ้นตัวป้อตัวแม่ปิ้นแฟนกันนี่กะ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วบ่ เปิ้นว่า โอ้ อันบ่าน้อยนั้นน่ะ มันไปเมาสาวตางบ้านใต้พุ้นนะ ลูกสาว พ่อหนานศรีเขาพุ้นน่ะ แล้วก็เดี๋ยวนี้เปิ้นจะไปจ๋าแต่ไปตึงเด้อ เปิ้นว่านะ เปิ้นว่าไปจ๋าไปตึง เปิ้นว่า จะไปหามื้อจั๋นวันดี ก่อนนี้เปิ้นออกต๋ามประตู๋โลดเนี่ย เข้าต๋ามซอกออกต๋ามประตู๋ เปิ้นจะหนีด้วยกัน เดี๋ยวนี้มันจะอั้นนะเนาะ ลุงเนาะ ก่อนนี่เปิ้นต้องไปจ๋ากัน ไปขอ ลุงน้อยนะ เปิ้นว่าเนี่ย เฮายังจ๋ำได้ เมื่อน้อยเปิ้นมาจ๋ากันน่ะ ปุดโธ่ คนเฒ่าตังหมดนะ เปิ้นมานะ ป้อจายมีเมก็เหมือนเป๋มีฝ้าย ยังจ๋ำได้ดีอยู่ เปิ้นไหกันมาละ ไหอื้อพองแล้วนะ เปิ้นมาจ๋าอู้กันโมนแล้ว เพราะมันจะผิดกันลูก แล้วก็หามื้อจั๋นวันดีอันนี้ กินแขกแต่งงานกันเมื่อก่อน ปุดโธ่ จี๋บ่าทบดู แล้วเวลาเจ้าบ่าวยกขบวนมาแล้วบ่อยนะ ตึ๊ดบะตู๋โหนี่ มาฟ้อน เป็นหยัง เป็นหยังเว้ย ตึ๊ดบะตู๋โหนี่ ต้องมีตังค์ผ่านนะ จี๋บ่าทบกัน เอาเดี๋ยวมันพอเนี่ย รอเอาบ่าทบที่มันบ่แตกนะ เอามาแล้วก็ บ่าทบที่มันทบเป็นสายนี่กะ ต้มต้มต้ม กันมันบ่แตกก็มีเนี่ย เฮาก็ไปเก็บเอาในตาหนึ่งติดปุ่นเนาะ เอามาแล้วก็เอามาสีกหน้า สีกหน้า สีกหน้า เพราะว่ามันจักสายชนวนมามันหน่อย มันเข้าบ่ถึงอ่ะ เอามาจี๋ก็บ่มนี่ จี๋ก็บ่ม จี๋ก็บ่มอ่ะ เฮ้ย ก่อนมันเป็นอย่างนั้นแต๊นะ แล้วก็เปิ้นก็จะไขบะตู๋ ก็เปิ้นเอาสินสอดหยังมาอีกกันดู แล้วก็เอามาแต่งงานกันเนี่ยเมื่อก่อนนะ โธ่ เฮาก็เป็นอันน้อยเมื่อก่อน ดูตางกินบ่รู้ ก็ไปกินแขกแต่งงานกันน่ะ โอ้ ถึงไหนอ่ะ จะไปจ๋าสาวยามฮ้อนนะ จะไปนอน ติงดาบ จะไปกาบนม อันนี้ผ่านไว้ก่อนเนาะ จะไปเปแซ หื้อกิ๊ก หื้อจู๊ จะไปอวดฮู้ เปิ้นว่าจะไปอวดฮู้ เล่าขวัญนาย นี่ ไปเล่าขวัญนาย โอ้ วันนั้นน่ะ ปุดโธ่ พอ 6 โมง มันย่างได้บ่า ป้อเล้งฮะ มันก็คำพองเจ้าพองนั่นน่ะเนาะ ตัวเธองานมันคำเมื่อ จะไปขายของฝาก นี่บ่ดีเนี่ย ขายของฝากนะ ศรัทธา ขายของฝาก เปิ้นเอาฝากไว้มาขาย อย่างตู้จกอั้นกา ปู่พราหมณ์ตู้จกเนี่ย มัน ปุดโธ่ อันนี้จอมวางแผนได้แต๊ ปู่พราหมณ์นี่นะ หันเมเปิ้นงามนี่ มันไปขอเนาะ มันไปขอเข้าขอของมาได้เงิน 100 กหาปณะ 100 กะสาบ มันก็ไปฝากป้อแม่นางอมิตตานี่ เปิ้นเป็นคนตุกข์แต่มีลูกสาวงามอะ ปู่พราหมณ์มันก็เอาไปฝากไว้ ปุดโธ่ เขาก็ว่า ปุดโธ่ หลายปีดีดักแล้วนี่ นึกว่าปู่พราหมณ์มันไปตกไปตายแล้วก็ย่ะ ก็เลยไขผ่อถุงแล้วมาปิ้นหยัง ปุดโธ่ เหลืองอ่ำสามปิ้นทอง ทองทั้งนั้น เขาก็เอาทองนะไปจับไปจ่ายไปขายกิน ขายกินหมดเลยลึ่ง พอดีเขานึกว่าปู่พราหมณ์มันตายแล้วอีกอะ ปู่พราหมณ์ก้องวังสะตามดเข้ามาได้นะ ถามแล้วนี่ โอ้ มีไหนของข้าที่ฝากไว้ มีไหน เอามา เอามา ก็เดี๋ยวก่อนนะ ป้อพราหมณ์ฟังก่อนนะ อันทองของป้อพราหมณ์นั่นนะ มันเป็นทองของปู่พราหมณ์นะ ทองปู่พราหมณ์ก็เหมือนของข้านั่นเนาะ มันเป็นได้จะใด สูได้ของข้า ข้าได้ของสูนะ ก็ป้อพราหมณ์ ข้าได้หยัง ข้าได้ไอ้น้อยนะ หมาเถอะ ก็ได้นางอมิตตาเนี่ย เอาไปเอามานะ อมิตตาเนี่ยเป็นคนกตัญญูนะ ศรัทธา เปิ้นจะยึดทรัพย์แล้ว เปิ้นจะฟ้องแล้ว แต่ต่าวในแล้วนะ เพราะว่าต่าวในว่ะ ต่าวในนี่ล้มละลายลง อย่าหื้อกับจังเจ ก็เลยตอบแทนบุญคุณของป้อของแม่เนี่ย เอาตัวเข้าไปแลก เอาไปฮับใจ๊ปู่พราหมณ์เนี่ย ปู่พราหมณ์ก็เอานางอมิตตา มันก็ โอ้ ลูกข้านี่นา ป้อพราหมณ์ มันเฮาเลี้ยงแต่ใจ๋ แต่ก๋าย แต่ใจ๋มันเลี้ยงบ่ได้นะ นี่ มันจะว่าจะใดบ่ฮู้นะ ป้อพราหมณ์อู้ได้ก็ไปเต๊อะเนี่ย ไปเล้า โลมนางอมิตตา ไปอยู่ตวยอี่ลุงเต๊อะ เข้าของสัมปติอี่ลุงมีเปอะเปิดเต๋อ ไอ้ดู จะกิ๋นอะหยังอะ จะเอาอะหยัง นางอมิตตาก็หลงกลกั๋นเนาะ คำว่าจะกิ๋นอะหยัง จะเอาอะหยัง เหมือนว่าเปิ้นมีพร้อมหมดน่ะ ปุดโธ่ ป้อเล้งลำไยก็เนี่ย ไปก็ไปมีอะหยัง ปุดโธ่ มีหยังสักอย่าง มีเฮือนสี่เสาเยาะแยะยองแยง หมาขึ้นแกว่งหางก็ไหว แมวไอก็เสิง โอ้ ก็อย่าไปหื้อทำตู้จกปูนจัน มันจบอ่ะ มันจบอ่ะ ตู้เอ้ย เดี๋ยวก่อนเนอะ ถึงไหนอ่ะ จะไปขายของฝาก จะไปปากบ่ปินธรรมนี่ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ไปตังวัดตังวาก็อู้เรื่องน้ำเรื่องธรรมเนอะโลงเนอะ จะไปเล่าหน้าจ๋าขวัญ เอ้ย ก่อน ปุ้นนานั่นน่ะ ก่อน ยามเออปินตั๋วโบสถ์จันทร์มื้อนั้นเดือนเนี่ย โอ้ มาวัดมาวาแต๊ อย่าไปเล่าขวัญเปิ้นเนอะ ก็ข้าอยู่วัดเมินนั้นก็เพราะว่าข้าก้าย อันนั้นก็วัดติมเตีย ก็ย้อนข้าก้ายนะ ข้าถึงสิกมา ไผไผมันอยู่ก็ไผไผมันโหดอ่ะ เออ หน้าจื้นแต่อกตรมอ่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสแต๊อะนะ จะไปขายของฝาก เนี่ย จะไปปากบ่าปินกำเด้อ จะไปกำของเปิ้นหลิน เนี่ย เฮาไปกำของเปิ้นหลิน มันตก มันแตก มันหายไปก่อน จะได้ใจกลางเปิ้นให้เหมาะ จะไปติ่นหื้อเปิ้นหันลาย นี่ จะไปติ่นหื้อเปิ้นหันลาย จะไปท้าทายนักปราชญ์เนอ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จะไปประมาทผู้มีศีล นี่ จะไปกินก่อนหาได้ นี่ กินก่อนหาได้ นี่หมายความว่า เฮาตี้ฮู้ตี้ได้เว้ย กินมา แปะกินมาน่ะ เออ ถึงตี้วันนั้น เงินมาสักกำนี่ก็เป็นหนี้เปิ้นนะเหมาะ จะไป ตีฝายต้านน้ำ นี่ ตีฝายต้านน้ำก็บ่ดี จะไปซ้ำคนทำผิดพลาด นี่ มันผิดมันพลาดไปแล้วอะ แล้วจะหื้อมัน อย่างเฮาไปหลินไฮโล หลินไพ่มันได้ อย่าหื้อมัน ตุลุงทองว่าได้ปะ โผเปิ้นไป งานศพ ไปหลินไพ่มา เออ แล้วก็เมาเหล้ามาน่ะ ช่วย เปิดประตูเว้ย เมมันก็บ่เปิด วันนี้ข้าก็เล่นได้มาน้อยนะ เนาะ 20 เนี่ย 50 80 100 เมมันก็นึกว่ามันหลินได้กันเนาะ ไขมันทุกข์กันแหละ ลุยลายก็ไปนอนแล้ว อันมีไหนตี้สูนับตะกี้อะ โห อันนับตี้เสี้ยงไปดู เปิ้นว่านับตี้อันเสี้ยงไปวะ เสียท่าแต๊ๆ เนาะ อ้าว จะไปซ้ำเติมคนผิดพลาดเนอะ นะ จะไปขาดการไกลโต จะไปโหนขี้อู้ จะไปหนีตวยกิ๊กตวยจู้ แน่จบ โอ้โธ่ กว่าจะจบ จัดเมินเหมือนกันเนอะ ขอบคุณป้อหนานคำ ป้อหนานคำ ไฝแดง อายุ 80 ปี ป้อจานวัดป่าไม้แดงเนอะ ป้อหนานเปิ้นมาปิ้นจานเนี่ยเนาะ ขอปอนหลวงป้อ ไหว้พระฮับศีล ขอปอนปี๋ใหม่กำเนิดนะ โอ้ วันนั้นมากำลำรถตู้ ก็มีรายจื่อเนี่ย ก็เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะ ก็เดี๋ยวก่อน ศรัทธาญาติโยมยังหมดตำห้าเดี๋ยวมีอยู่ ทำการบ้านไว้แล้วดอก เอาอันนี้มาว่าทำกำหนึ่งเกินนะ หนังสือนี่ก็ของปี้หนานสิงห์คำ ยะท่าตุ้ม จากดงหาดนาค เปิ้นยกหื้อตุลุงนะ ก็อย่างนั้น ศรัทธาญาติโยมก็เอามาตีแผ่ ความจริงเปิ้นมีหลาย ตุลุงแหมออกไปครับเนี่ย นะ มันแหมเนี่ย กับมันจากกับมันแหมเนี่ย ขยายความไปดูเนาะ อ้าว เปิ้นว่า หลงเหย หลงเข้าดงป่าไม้ มันมีกำบ่าเก่านะ เปิ้นว่าหลงโลกนี่ลืมต๋าย นะ โอ้ โลกเฮานี่กว้างใหญ่ไพศาลแต๊เนอ น่าอยู่ น่าท่องเที่ยวไปหั้นมานี่ โอ้ เดี๋ยวนี้จะไปแอ่วเต๊อะเนอะ จะไปท่องเที่ยวเต๊อะเนาะ หลงโลกลืมต๋าย หลงก๋ายลืมแก่ ปุโธ่เฮานี่หนุ่มอยู่อะนะ ลืมแก่ มาตึงแก่ มาตึงวัน ตึงวัน เอามันจบไปก่อนเนาะ เดี๋ยวก่อยแหม หลงโลกลืมต๋าย หลงก๋ายลืมแก่ หลงโผหลงเมีย ลืมป้อลืมแม่ หลงสมบัตินะ หลงเข้าของสมบัติ ลืมศาสนา หลงกิเลส มัวเมาตัณหา ลืมบุญกุศล นี่ ก็จะแหมไปก็หลงโลกก็ลืมต๋าย นะ เฮาอยู่ในโลกนี่ก็ โอ้ อันใดก็อุดมสมบูรณ์กู้สิ่งกู้อย่าง จะไปแอ่วเหนือแอ่วใต้ก็โมนนี่น่ะ ลืมต๋ายละ หลงก๋ายลืมแก่ เฮาเนี่ยเดี๋ยวนี้ก่ำลังปิ้นหนุ่มปิ้นสาวปิ้นบ่าว โอ้ บ่แก่สักเตื้ออีนะ ก็เลยบ่เข้าวัดเข้าวา ถือว่าประมาทแล้ว กาดตกนะ ไปวัดไปวา นะ อย่างบ่าเดี่ยวอย่างอาจ๋ารย์พระครูว่าน่ะ ก่อนเนาะ ไปตี้ไหนก็ไปแอ่วหมด ศรัทธา ไปแผวเมืองนอกเมืองนา ไปตานเก้าวัดกำหยังกาเนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้ลองไปแล้ว ไป เปิ้นล็อกตั๋วแล้วบ่ได้ไป เนี่ย ไปเฮยยามมันเจ็บแข้งเจ็บขาหัวเข่าอย่างเนี้ย นะ หลงโผหลงเมีย ลืมป้อลืมแม่ นี่ อันนี้มันจึงมีแต๊นะ หลงโผหลงเมีย ลืมป้อลืมแม่ ลืมไปกู้สิ่งกู้อย่าง อย่างนั้น พระอาจ๋ารย์เอาหลักเล่านิทานน่ะ นะ มีลูก 3-4 คน ลูกป้อจาย ไปปิ้นลูกเขยของท่านเศรษฐีอะ นะ ไปปิ้นลูกเขยของท่านเศรษฐีกะ แล้วก็ลืมป้อลืมแม่ มาผ่อมาใจ๋มากอย นะ เดี๋ยวนี้เฮาอยู่ตวยอีป้ออีแม่เฮานี่มาทุกข์มายากผ่านลำบาก เดี๋ยวนี้เฮาได้เมียรวยนี่เนาะ ได้เมียรวย บอกโตเอาเอาใคร่อยากใคร่กินอยากกินเต็มที่ ลืมป้อลืมแม่ เนี่ยนะศรัทธาญาติโยม เมาตุ๊กข์ลืมก๋าย เมาก๋ายลืมแก่ เมาผัวเมาเมีย ลืมป้อลืมแม่ ลืมป้อลืมแม่ เปิ้นจะได้กินหยัง จะเอาหยัง กำได้ไปหาก็โทรหา ปิ้นกำลังใจเนอะ เชิญเอา เชิญ ป้อ ป้อกินข้าวละ เนี่ย โทรไปแล้วมันไปอยากเนี่ย เออ คนเฒ่าปอใจขึ้น มีแท็บเล็บเก็บมาก้า มีอันสื่อมาก้า มีโทรศัพท์ แต่บางคนเปิ้นมีนะ โอ้ เปิ้นหลิ้นจ่างเลย ตุลุงกัน ตุลุงยังหลิ้นจ่างน่ะ โอ้ กินแล้วเว้ย คิงอยู่ไหนมันนานเลยนะ โอ้ ก็ค่อยก็เย็กการอยู่พี่กะ ปล่อยเลี้ยงให้การทำให้หายปอนเลยอะ เออ ดีป่ะ จิ้นควายมาสักกิโลนะบ่ะ มันหลับ เนี่ย มันก็โมนอกโมนใจด้วยเนาะ แม่ญิงก็เหมือนกัน ไปตกลูกตกโผตี้อื่นตี้แกก็โทรมา แม่ แม่กินข้าวละ บ่กินแต่นะ แฮมหยังอ่ะ แกงผักละนี่ แกงผักละนี่ โอ้ จะไปไปแอ่วไกลเนอะ อยู่คุ้มอยู่โหหาเนอะ ไปไปแอ่วไกล ห้ามตัวเอ้ย เปิ้นก็ปิ้นโห่งแม่ไปเนาะ ค่อยๆอัน ว่างค่อยไปแอ่วหาเนอะ เออ เอี้ย มันปิ้นกำลังใจด้วยเนาะ ลงเนาะ โทรหากันพ่อง บัดเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันง่าย สมเด็จก็อยู่ไกลก็ผ่อหน้ากันได้อยู่ซะนะ ผ่อหน้ากันได้อยู่ แล้วก็หลงเข้าของสมบัติ ลืมศาสนาเนี่ย นี่ ก็ย้ำกึดผ่อพ่อง ศรัทธา บางคนร่ำรวยมหาศาล อยู่บนกองเงินกองทอง กินตานสักเตื้อ อันนี้เปิ้นว่ากินบุญเก่า ย่ำเฉลียวใจว่า ปุโธ่ เฮามีเงินมีคำเหลือเปิ้นตั้งหลาย จาวบ้านจาวจองยังมีอย่างเฮาไอ้น่ะ กึดผ่ออดีตชาติปางก่อน โอ้ ก่อนนี้เฮาท่าได้เคยกินเคยตานอย่างในธรรมเปิ้นว่าแต๊ โอ้ กันเฮากินตานในชาตินี้ก็กินบุญเก่านี้ เหมือนกับธนาคารน่ะ เฮาไปฝากไว้หั้น 3,000 น่ะ แล้วบ่ไปฝากต่อ เฮาเบิกมากิน บอกมันบุญหมดเหมือนกัน ลูกศรัทธาเนาะ บุญมันหมดกาอย่างใดกาไอ้นะ ฉะนั้นก็จะไปกินของเก่า จะไปเมาของใหม่ ล้ำไปศรัทธา ตานบุญเก่า อยู่บนกองเงินกองทอง แล้วก็ลองฉุกคิดมาสักหน่อยว่า โอ้ เฮานี่เป็นคนมั่งมีเหลือเปิ้น พี่น้องชาวบ้านเปิ้นยังมีเต้าเฮา นี่ท่าบุญจัดแล้วปางหลังเน้อ เฮาทำไว้นะ กึดมาอีกหน่อยแล้วเนาะ อย่างนี้ทำนี่ปันน่ะสูนะกะ อันนี้กินเอาแหลม ตานไปตั้งหน้าแหลม กินกับบุญเก่าเนี่ยนะ ไผว่าสักเตื้อเนาะ กินนะพ่องเนอะ ตาน หลงกิเลสมัวเมาตัณหา ลืมบุญกุศล นี่ เนี่ย ศรัทธาญาติโยม เนี่ย คนเฮามันเมาดู เปิ้นว่าเมาตุ๊กข์ลืมต๋าย เมาก๋ายลืมแก่ เมาโผเมาเมีย ลืมป้อลืมแม่ เมาเหล้า เมากระแช่ ลืมคุกลืมตะราง เนี่ย คันมันเมามา ตึมพร่ำพึงหา ตึมมันตึม ตำรวจเนี่ย ตึมพร่ำพึงหาดู คันมันเมามานะ ลืมคุกลืมตะรางอะเนาะ ปกติคนเราก็เมาอยู่ไม่รู้หาย เมาชีวิตคิดปลื้มจนลืมตาย เมาร่างกายว่างามอร่ามตา นี่ เมาในสุขสนุกใหญ่ว่าไร้โรค เมาในโชค เมาพนัน เมา ตัณหา เมาตัณหานี่นะแก ว่าในโลกเนอะ นะ ก็กินตานไป อ่ะเนาะ ศรัทธา เอาอันนี้มาว่าทำกำหนึ่งเกิน นี่ ก็เดี๋ยวจะอ่านรายจื่อ วันนี้ไม่มีข่าวสารงานบุญ เพราะว่าท่านทั้งหลายเขายกเลิกหมดแล้ว เนาะ ตกงานกันหมดอ่ะ โฆษกก็ตกงาน ไปปิ้นหยังก่อนเนาะ เฮาก็ระงับยับยั้งไว้ก่อน โอ้ เปิ้นยกเลิกกันไปหมด ศรัทธาญาติโยม ปอยหลวงปอยลามประเพณี การฟังน้ำฟังธรรมต่างๆ เนี่ย เนี่ย เปิ้น อาจารย์พระครูว่า เปิ้นมาปรับสภาพนะ ปรับสภาพเมืองมนุษย์โลกเฮาเนี่ย เฮามันอยู่กันสุขสบายล้ำไป เกินหน้าเกินต๋าล้ำไป สบายล้ำไปอย่างใด เปิ้นมาปรับสภาพเฮานะ ปรับสภาพเฮา อยู่ไผอยู่มันไปก่อน อยู่กับหอกับเฮือนกันไป ปรับสภาพโลกไปก่อน มันจะมีกับบ้านเฮานี่ ก็บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นโลก ทั่วโลกอะ ศรัทธา ก็บ้านเปิ้นเมืองเปิ้นซ้ำฮ้าย นะ บ้านเฮายังดีอยู่ ปุโธ่ ไปไหนเปิ้นก็มีจุดคัดกรองหรอก อัน ไปที่ไหน เฮาไปในงานแล้ว เฮาออกมาแล้ว เฮาจะเข้าในงานต่อ มันโกดแถมกำอยู่นะ ปุโธ่ จุดเข้มแข็งเนอะ จุดคัดกรองนี่นะ วันนั้นก็ไปเมืองปานกันนะ อาจารย์พระครูอภิวัตรก็ ตุ๊ลุงไป เฮาไปแอ่ววัดต้นซ้านไป ไปแอ่วไปปะอันคณะของแม่สายพินก็เนาะ ปันศีลปันปอนแล้วก็ปิกมาเข้าในงาน ก็เดี๋ยว อสม. มา นิมนต์เนี่ย ก็มาล้างเจลแล้วก็สแกนหน้าผากแหมกะ จุดคัดกรองเปิ้นเหนียวแน่นเนาะ ศรัทธาเนาะ เอา อันนี้มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นไลน์มาเนี่ย เป็นกำลังจิตกำลังใจ ก็มีหลายๆ ท่านนะ ตุ๊ลุงใจ้อันตั้งกล้องเนี่ย เพราะว่าตุ๊ลุงมันบ่งามนี่ ขอบคุณยายแดงดอกตะล่อมเด้อเนอะ เปิ้นก็ส่งไลน์มา อ้ายลุงนิรันดร์หัวหน้า ลุงนิรันดร์ปันดอนตอง อันนี้ผู้อำนวยการจากปุ้น น่านฟ้าเรดิโอนะ เปิ้นก็รับสัญญาณละ 4 โมงนี่เปิ้นรับแล้วนะ ลุงนัดรถเดือนโดยเนอะ ขอบคุณเนอะลุงนัดเนอะ แม่เดือนเพ็ญทิมหว่างโดย แม่น้อยหน้าศาลากลางโดยนะ แล้วก็มีหลายท่าน แม่สุทัศน์ดีมูล พี่น้องตังบ้านแสนพรหมเนาะ ทุ่งปี้สันป่าตองนะ เปิ้นทักทายมาตังไลน์ เอา อันนี้ อย่าไปอู้กำลับเมื่อคืน นี่ เมื่อกลางคืนนี่มันดักอย่า ลูกเต้าเหล่าหลานก็ฮู้หมดอ่ะ อย่าไปยืนขวางตาง อย่าไปวางของเห่ อย่าไปเจอคนขี้ยา เปิ้นว่าหลวกบ้านนอกบ่เต้าสกอกในเมือง เปิ้นว่าเหือหลวกบ้านนอกยังบ่เต้าสกอก ขี้ยาอีกอ่ะ ลักขี้ยา หยังก็บอกว่า ยังบ่เต้าตักจือกือ บ่เต้าขี้ หยังเปิ้นว่า ลืมมาละ แล้วก็จะไปปากันขี้คร้าน นี่ คนขี้คร้านนั้นมันตึงบ่ค่อยดีนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ คนขี้คร้านนี่ ซ้ำเตอก็ โอ้ ปอลุกมามันเจ้า เปิ้นไปการมาได้หอบ 7 โมง ปิกมากินข้าว มายังบ่ลุกเตยอ่ะ นะ เนี่ย คนเฮามันคักหมั่นบ่เต้ากันนะ ศรัทธาญาติโยม นะ อย่างเฮานี่ก็จะได้ออกวิทยุไว้นะ ตื่นเต้นเนาะ ตี 1 ลุกมาก่อนละนะ มาเกมสำรับกับข้าว เพราะปัจจัยมันได้ มาเกมกำอู้กำจานี่กะ เกมไว้พ่อง หยังไว้พ่อง ซ้ำเตอกำอู้มันก็แตนเหมือนกันนะ พวกนี้เอาทำตัวอุ้ยมาเตะทำ แลงเพื่อแถมเด้อ แลงเพื่อแถมเนาะ อ้าว แล้วก็จะไปปากันขี้คร้าน อย่าไปคร้าน การเฮือน นี่ แม่ญิงเฮาก็เหมือนกันนะ การบ้านการจองการหอการเฮือนนะ มันปัด มันกวาด มันผิว ตี้สะลีตี้นอน เฮ้อ วางบนพื้นฐานดู มันตัวอย่าโมงกระต่าย มันตัวอย่าโมงกระต่าย กำอู้นี่เหมือนผีสอน ตี้นอนเหมือนโมงกระต่ายดู วันนั้นที่อ้ายผมทุกวันนั้นค่ำเข้ามาแอ่วในห้องเลยนะ อันนั้นไผเอาหยังว่านะตุ๊ ก็ตี้นอนเฮานี่ก็ โอ้ อย่างโบควายเลย ตุ๊ลุงมันนอนง่ายอ่ะ มีสามตี้อ่ะตี้นอนตุ๊ลุงอ่ะ ก็ตุ๊ลุงหยังมานอนหลายตี้ เอาไว้หลบเจ้าหนี้เนาะ มันมาตวยหาห้องหนึ่งบ่ปะ มาห้องหนึ่งก็บ่ปะไอ้น่ะ แหม มันเป็นนี่ดอก จะไปขี้คร้านการเฮือน แม่ญิงก็เหมือนกันเนอะ จะไปคร้านการบ้านการจองการหอการเฮือนนะ เฮามาหันเปิ้นซ้ำเตอ โผก็ได้ เมก็ได้ ปิ้นสองได้ อันซ้ำพ่อง อันนี้ปุโธ่ โผเยะการโหดำโหแดง เมมันก็มาแต่งหน้าแต่งตา ตี้อื่นปู้นบ่ใจ้บ้านเฮานะ นะ ขอหื้อฮู้ในหน้าที่การงานเนี่ย แม่ญิงมีหลายแม่นะ แม่ญิง แม่ยัง แม่กระจังก้นฮั่ว แม่ตูดตะกั่ว แม่ขนครัวลงล่าง แม่ย่างม้าเหาะ แม่เลาะขอบฮั้ว แม่หัวไก่ขม แม่จ่มบ่แล้ว แม่แก้วตันใจ ศรัทธาเฮานี่เป็นแม่แก้วตันใจเหมือนกันนะหลวงเนอะ แม่แก้วตันใจนะ เปิ้นฮู้เฮือนสามน้ำสี่ลูก ฮู้ในหน้าที่การงานเนาะ จะไปปากันขี้คร้าน การบ้านการเฮือน และจะไปเถงกำป้อกำแม่ นี่ จะไปเถงเนี่ย เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนนี่ปุโธ่ เฮาเถงป้อเถงแม่ตึงบ่ได้นะ ก็กินกับเปิ้นนี่เอ๊ะ เดี๋ยวนี้ ปะโถ มันจะอย่างอั้นไปเห เมื่อก่อนนี่มันกับเดี๋ยวบ่เหมือนกัน ผิดกัน เมื่อก่อนนี่ลูกเต้าเหล่าหลานเหลนเปิ้นหลาย สาว สาว กันไผปิ้นขะโยมได้กินดีเนี่ย เมื่อก่อนนะ ได้กินข้าวหนมกันอย่างนี้ เมื่อก่อนนี่ตุ๊ลุงเฮาได้กินข้าวหุงตลอด แต่ได้กินข้าวนึ่งก็ตอนวันศีลน่ะนะ โหล นะ ตอนวันศีลได้กินข้าวนึ่งก็ใจดีอันนี้ โมน ก่อนได้กินข้าวหุงตลอดอ่ะ ก่อนนี่กินง่ายนะ ศรัทธา จะคู่มันยังมีไว้ หลวง เฮาหันเนี่ย จะคู่อ่ะ ใบจะคู่เนี่ย เฮายังจือได้เนี่ย จือหยัง อีแม่เปิ้นเอาไป ใบจะคู่มาบ่ะ เนี่ย เอามาหมกฮ้า หลวง มันมีสามแจ้นกันดู แล้วก็กันเปิ้นเอาใส่ แล้วก็เฮาก็อันลู่กันน่ะ ลู่กันตองเก่ามันน่ะ เอาข้าวจ้ำๆ อันนี้ กินกันอันนี้ ก็อิ่มนะ ก่อนนะ จี่พริกอ่ะ ศรัทธา จี่พริกดิบเนี่ย พริกหนุ่มเลยนะ มันข้าวหุงอ่ะ จี่พริกมาแล้วก็ใส่อันออกเอ้ย แล้วก็ซอยปิ้นแว่น ปิ้นอัน ปิ้นอัน แล้วก็เอามาโซะน้ำปลากินอ่ะ อันก็กับข้าวมันก็ตึงแล้วคาบไปแล้วเนาะ ก่อนจะกินยากกินง่ายอย่างเนาะ ปิ้นลาบปิ้นส้านี่กันเปิ้นมีประเพณีก็เดินยี่ปีใหม่เนี่ยมันได้กินอ๋อ โธ่ อ้าว อย่าไปเถงกำป้อกำแม่ นี่ เดี๋ยวนี้มันอันนี้ ปุโธ่ ป้อแม่ว่ากำเดียว มาเถงมาอยู่ป๋องๆ อ่ะ นั่นคือเปิ้นเรียกว่าเถงกำทุกฝาก ป้อแม่เลยว่าหยังบ่ได้ ป้อแม่เลยว่าหยังบ่ได้ ตั้งแต่ก็ปิ้นคนใจ๊ลูกด้วย อย่างตุ๊ลุงว่าวันนั้นนะกะ เนาะ จะไปเถงป้อเถงแม่เด้อ ซ้ำเตอนี่เปิ้นส่งฮ่ำส่งเฮนนี่เนาะ ก็จบไป ปะโถ ได้รับปริญญา ได้ปิ้นแผวด็อกเตอร์ปู้นน่ะ ใส่ไอ้อื้อมาก่อน น้ำลายต้อยเต้ยเต้ย ป้อ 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 อันนี้เป๋นด็อกเตอร์นะป้อ ป้อจบหยังมาเนี่ย หนานเฮ้ย เมาแล้วไปนอน เอ้ย บ่เกี่ยวกัน ไอ้จบด็อกเตอร์ ไอ้ได้เยะการ เขาจ้างเอาเดือน 12,000 เมา มันใจ้พยา เงินเดือนนะต้องเป็น 50,000 มันเลิกงานนะนี่เนาะ ก็ด็อกเตอร์ก็ได้ก้า ก็อัน คือว่าเดี๋ยวนี้มีหยังก็ไขว่คว้าเอาไว้เนาะ งานหายาก อย่าไปแก่ก่อนวัย มันถึงแก่ก่อนวัยเนี่ย เขาว่าตุ๊ลุงนี่เสียงหนุ่มแล้วเลยนะ ไปหันเนี่ยแต่ตกใจเนอะ แล้วไปว่าท่านพระครูอภิวัตรว่า ก็ตัวหนุ่มตัวน้อยนี่ ก็ยังเสียงอยู่ว่า เสียงไป 70 80 อีแม่ก็เอาสุบหมากมาเนี่ย ว่าจะเอามาหื้อตุ๊ลุงไว้นะ เอ้ย ตุ๊ลุงตัวนี้เนี่ย ปวดเสียงมันยังสีหนุ่ม ปวดหัวไปเป็นกึ เปิ้นว่าจะเฒ่าได้นะ โอ้ มันเสียงมันจะเหมือนกันด้วยเนาะ เสียงมันเหมือนกัน อ้าว แล้วก็อย่าไปเถงกำป้อกำแม่ อย่าไปแก่ก่อนวัย เนี่ย ตุ๊ลุงมันแก่ก่อนวัยดอก มันแก่ก่อนวัย ก็คือว่า เมื่อเปิ้นไผตักเนี่ย เฮาเยี่ยมตอนนั้นเยี่ยมถึง 60 ตัวดู ตุ๊ลุงเหรอ นี่แหละ คนนั้นมาถาม 60 เต้าไหนอ่ะ ใจอ่อนหมดละ กันไผฮ้องว่าตุ๊ปี้เนี่ย บ่ฮู้กินข้าวลำมันเดี๋ยวเนี่ย อ้าว อย่าไปเอาใจไกลปี้น้อง นี่ ปี้น้องเปิ้นป้องเดียวกันนะ จะไปเอาใจไกลกันเนอะ จะปิ้นจะตายจะ หยังก็กับปี้กับน้องเนี่ยนะ ปี้น้องเนี่ยจะไปละกัน เอากันไว้ ญาติปี้น้องป้องปายนะ จะไปละไปลืมกัน อย่าไปป้องเอาคนผิดนะ คนผิดมันก็ตึงผิดติมตัว แต่ไปป้องเอานะ ยามก่อนนี่ ไผปิ้นขะโยมโดนตุ๊ลุงก้า พระครูก้าอาจารย์ก้าเปิ้นฟาดหลังปอลายนะ ครูก็ดีนะ ครูโฮงเฮนก็ดี เอาไปเปะป้อเปะแม่ เปิ้นซ้ำด่าเฮากันนะ สูบ่ดีดู เปิ้นจะป้องเอานี่ เดี๋ยวลองไปฟาดเขาละ บ่ต้องปิ้นเลิงนะ โธ่ ดีบ่ดีตกงานนะ เปิ้นเอาเลิงได้นะ ย่านโห เดี๋ยวนี้เปิ้นปัจจัยไม่เลวละ เมื่อก่อนเนี่ย โอ้โธ่ ขนองปอลายตุ๊ลุงเฮาเนี่ย ก็เลยว่าเปิ้นจะมาฉีดยาเนี่ย วิดลงป่องปึกปักปึกปักน่ะ นะ ยอมเจ็บหลังลายดีกว่าโดนเข็ม หรือฉีดวัคซีนดูเมื่อก่อนน่ะ อย่าไปติดยาฝิ่น พุทโธ่ ศรัทธาญาติโยม ไปติดยาฝิ่นนะ ติดยาฝิ่นก่อนนะ ตุ๊ลุงก็ยังจำได้ ตอนปิ้นละอ่อนอยู่นะ คือญาติตุ๊ลุงเฮาเนี่ย พุทโธ่ เปิ้นอยู่ไกลนะ เปิ้นติดฝิ่นเนี่ยกะ เปิ้นติดฝิ่นนะ เป็นพี่น้องไกลนะ อยู่ไกล ก็เลยว่าเปิ้นบ่ได้กินไปเจ็บต้อง เอาไปส่งโฮงยานี่ หมอเปิ้น ตึงบ่เอาดอก เปิ้นฮู้นะหมอ คันได้ใส่ให้หน่อยก็ดีนะ เปิ้นว่านะ ยาฝิ่นนี่มันก็เป็นยาเหมือนกันนะ ศรัทธา ใผเจ็บต้องเปิ้นเอากินนิดหน่อยนะ หายแล้วอะ แต๊ๆ พุ้นนะ อย่าไปดูหมิ่นคนจนเนี่ย จะไปดูหมิ่นคนตุ๊กคนยากคนจนเด้อ โลมเด้อ เอ้ย เอาไว้ตัวอีกก่อนก็แหนเนาะ ตุ๊ลุงมีรายชื่อให้หน่อยนะ มันจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญนะ งดทุกอย่าง งดทุกอย่าง ไม่ได้ประกาศข่าวสารงานบุญนะ เพราะว่าเขายกเลิกกันไป ประกาศอันนี้ก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ คณะของหลวงพ่อมานิตก่อน หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ วันนั้นเปิ้นมาตานข้าวใหม่ เอาเลยเขียนมานี่หมดอะดู เปิ้นให้เขียนนี่ เฮาก็เขียนเนาะ หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ก็โลมตานข้าวสารมา 1,000 บาทนี่ดอก ข้าวสารเปิ้นมาตานกระสอบหนึ่งกันเนาะ ข้าวใหม่นะ ปิ้นข้าวกางู ข้าวใหม่ แล้วก็แม่พัน ทาวันนะ แม่พันนี่ โผโธ เปิ้นจะมาบ่ได้เนอะ ฮอม 100 บาท แล้วไป พอเปิ้นไปกวาดด้วยว่ะ โอ้ ขอถูกหวยเนอะ ตุ๊ลุงจะซื้อมาหื้อนะ อันนั้นน่ะ ขอมันโดนงวดหน้าเนาะ แม่พัน ทาวันนะ เปิ้นก็ฟังรายการตุ๊ลุงตลอดนะ ขอบคุณแม่พันเด้อ แม่เพ็ญ ดาววี แม่เพ็ญแหมคนหนึ่ง 400 บาทเนอะ แม่เพ็ญนะ ฮอมซื้อข้าวสาร ป้อน้อยนวล ตาลิโย นี่ ป้อเลี้ยงใหญ่ใจสปอร์ต ป้อน้อยนวลนะ 80 ปลายแล้วนะ โผโธ ขับรถได้สบาย 100 บาท ขอบคุณป้อน้อยนวลเด้อ ป้อน้อยศรีนวล ตาลิโย แม่อำพร แม่ติ๊บ ผาบคำนะ 100 บาท อันนี้เปิ้นก็มาจากปุ้นหลายตี้ ป่าไม้แดง แม่จ้องกันนี่ ดอยสะเก็ด เฮียสุทัศน์นี่ เฮียสุทัศน์ เด่นสถาพร นี่ เขาจื่ออย่างนักมวยได้ เฮียสุทัศน์ เด่นสถาพร ฝ่ายแดง น้องแป้งตัวเนอะ นี่จอมวง นี่นะเนาะ 300 บาทเนอะ แม่น้อยบุญยวง แซ่พัน แม่น้อยนี่เปิ้นก็ฮอม ฮอมข้าวมา 300 บาทเนอะ ข้าวสาร แม่รอง ดาวีกัน แม่รอง ดาวีกัน 100 บาท ฮอมข้าวสาร ป้อหนานคำ แม่ทอง ไฟแดง ป้อจ๋านเนอะ ตี้เฮาอ่านกำบ่าเก่านะกะ แถม 100 บาท ขอบคุณป้อจ๋าน ป้อหนานคำเนอะ ป้อสมหมาย แม่ครูลำดวน เป็งโท แถม 100 บาท อันนี้ รายการข้าวสารเนอะ ปิ้นแก่นมาละนะ ข้าวใหม่นะ อันนี้แม่บุญยวง แซ่พัน แม่น้อยบุญยวงเนอะ แม่น้อยนี่เปิ้นเอากล่องเพลงบ่าเก่ามาหื้อตุ๊ลุง แล้วก็แฮนดี้ไดรฟ์ แถมหยังหลายอย่างนะ เปิ้นก็มาตานตุ๊ลุง ปิ้นวิทยุธานินทร์ ก็เครื่องใหญ่ด้วยนะ เปิ้นก็มาโลมทำบุญ อันนี้จากแม่น้อยสันกำแพงนะ เปิ้นอยู่สันกำแพงนะ แม่น้อยบุญยวง แซ่พัน โลมทำบุญมา 500 บาท อันนี้เป็นโลมทำบุญเนอะนี่นะ โลมทำบุญด้วย แล้วก็ อันนี้โลมทำบุญตานข้าวใหม่ ตุ๊ลุงสนั่น ตุ๊ลุงยอง ดอยน้อย วัดดอยน้อย ขอบคุณเด้อ แม่บุญยวงเด้อ หลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ก็มาฮอมแถม 300 บาทเด้อ แล้วก็นายนิเวศ เดชคุณมาก อันนี้ปิ้นโชเฟอร์นะ นิเวศ เดชคุณมาก นี่ปิ้นนักมวยเก่าเด้อ ฮอมแถม 100 บาท วันนั้นเปิ้นเอารถตู้เปิ้นมาโล นะ รถตู้เปิ้นมา ขอบคุณเด้อ อันป้อนิเวศนะ โชเฟอร์ สารถี คนขับรถ แม่จันทิพย์นะ แม่จันทิพย์ ผาบคำ อันนี้ก็บ้านหนองแซะ สันทรายกันเนาะ เฮ้ย ต้องห้วยทราย ห้วยทราย สันกำแพง โลมทำบุญตานไปหน้าหนึ่งซอง เนี่ย นางอำพรนี่กันนะ สามหงส์ นี่ก็ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ด เชียงใหม่ หนึ่งซอง แม่รำพัน ทาวันนะ ป่าไม้แดง สำนักสงฆ์ฮอมบุญ ดอยสะเก็ด ส่วนตัวตุ๊ลุงยอง อีก 100 บาท ขอบคุณเนอะ แม่พันเด้อ แม่วันเพ็ญ ดาววี แม่ฮ้อยเงิน ดอยสะเก็ด กัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุง 50 บาท ยินดีหลายๆ แม่จำนง สุวรรณนะ อันนี้แม่ฮ้อยเงินใต้เนอะ ดอยสะเก็ด ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุง 50 บาท แม่รอง ดาวเวียงกัน ดาวเวียงกันนี่เนาะ แม่รอง ดาวเวียงกัน แม่ฮ้อยเงินเนอะ ฮอมกัณฑ์เทศน์หนึ่งซอง ขอบคุณเนอะ แม่จัน พันสมบัติ แม่จันนะ พันสมบัติ สันกำแพงเด้อ เปิ้นปิ้นกู่ของ แม่น้อยอันบุญยวงเนี่ย เปิ้นไปไหนไปด้วยกัน แม่จันเปิ้นก็ตานข้าวใหม่ตุ๊ลุงโตยแต่ แถมหนึ่งซอง ขอบคุณนะแม่จันเนอะ แม่จัน พันสมบัตินะเนาะ แล้วก็อันนี้ป้อหนานคำ แม่ทอง ไฟแดง นี่ก็ฮอมแถม 40 บาท ป้ออาจารย์นะ แล้วก็อันนี้เปิ้นฝากฮอมมา ก็มีแม่วันเพ็ญ ดาววี แม่ฮ้อยเงิน ดอยสะเก็ด ฮอมผ้าป่าโยมพิสมัย เสาหินด้วยเด้อ ฝายหินกันเนาะ แถมหนึ่งซอง แล้วอันนี้เปิ้นโอนเข้าบัญชีพุ้นแล้วนะ เปิ้นโอนเข้าบัญชีแล้ว อันนี้มีการรายจื่อเนอะ ฮอมผ้าป่าสถานี 500 บาท มีแม่ไข่แก้ว บ้านบ่อสร้างเนอะ แม่ไข่แก้ว บ้านบ่อสร้าง ฮอมสถานี เปิ้นโอนมาในสถานีแล้ว มันจะมีสตางค์นะ เปิ้นหื้อตุ๊ลุงประกาศได้นะ 500 บาทเนอะ แม่รอง ดาวเวียงกัน แม่ฮ้อยเงิน ดอยสะเก็ด ก็ฮอมแถมหนึ่งซองเนอะ สาธุ สาธุ แล้วก็มีแม่บุญพิน อ่ำคด โรงพยาบาลลานนา โลมทำบุญผ้าป่าวัดฝายหิน แถม 100 บาท ฮอมกัณฑ์เทศน์ตุ๊ลุง 100 บาท ขอบคุณนะแม่บุญพินเนอะ แม่บุญพิน อ่ำคด โรงพยาบาลลานนา พ่อไพบูลย์ แม่จรูญ นายธนกร ปกปิงเมือง นี่ อันนี้เปิ้นก็ฮอมทำบุญผ้าป่าคุณพิสมัย 200 บาทเนอะ ขอบคุณนะแม่บุญพิน แม่บุญพินก็ท่าจะฟังฮะ อันนี้ก็เปิ้นโอนเข้ามาเรียบร้อย คุณแม่อนงค์ คุณยองเนี่ย อายุเปิ้น 80 ปลายแล้วนะเนี่ย ที่เปิ้นอ่านกลอนวันนั้นนะกะ ยืนหยัด ยืนยง ยืนยาว อย่างนั้นน่ะ แม่ครูนี่พร้อมด้วยครอบครัวลูกหลานเนอะ อันนี้เปิ้นทำบุญ สร้างวิหาร กับทำบุญก่าน้ำก่าไฟวัดพระธาตุดอยน้อย 1,000 บาท ขอบคุณแม่ครูอนงค์เนอะ แม่ครูนง แม่ครูยอง เปิ้นจะฟังอยู่จ้ะ แม่ครูนงนี่เมื่อก่อนนี่เปิ้นอยู่นี่ดอก อยู่เขตละปูนนะ บ้านท่ากองิ้ว แล้วเปิ้นไปอยู่ในเมืองพุ้นนะ เปิ้นก็ฟังตลอด เปิ้นปิ้นแม่ครู โตอนุรักษ์ภาษาด้วย แล้วก็เปิ้นเขียนหยังหื้อตุ๊ลุงแหมหลายอย่างนะ คุณกรกมล เขยกลาง บ้านดอยน้อยพัฒนา ตำบลหนองหาร อำเภอสันทรายเนอะ โลมทำบุญก่าน้ำก่าไฟ พระธาตุดอยน้อย 500 บาทเด้อ ขอบคุณหลายๆ แล้วก็ฮอมผ้าป่า คุณพิสมัยแถม 200 บาทเนอะ สาธุ สาธุ อนุโมทนาทุกท่านทุกคนด้วยเนอะ ตี้เปิ้นได้มาร่วมทำบุญกินตานด้วยกันเนาะ บุญกุศลปกปักรักษา อยู่ดีมีสุข อายุหมั้นขวัญยืน มีโจคมีชัย หิมาก้าขึ้น ปราศจากทุกข์โศกโรคภัยเนอะ ขอเจ็บบ่หื้อมาใกล้ ขอไข้เจ็บบ่หื้อมากราย เอาปอนพร้อมกันก่อนเนาะ ปอนพร้อมกันก่อน อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง นี่ก็กินตานไปเนาะ ศรัทธาญาติโยมนะ อันนี้ตุ๊ลุงก็ขออนุโมทนา ในส่วนบุญกุศลตี้ป้อออกแม่ออก ศรัทธาญาติโยม บ่ได้ฟังเปล่าฟังดาย ฟังแล้วก็หลับไปเนาะ ฟังไปหลับไปก็บ่เป๋นหยัง ศรัทธาญาติโยมเนาะ กินตานหยาดน้ำ เอาไว้หลวงหลาย จักได้สบายเกิดสุขไปหน้า มีเงินมีคำก็กินผ่องตานผ่องอันน่ะ เป๋นธรรมดาเนาะ ศรัทธาเนาะ ใผ บ่ได้ตานก็ยกมือไหว้ไป มือสา ได้บุญได้กุศลเหมือนกันเน้อ ศรัทธาเน้อ บุญกุศลอันนี้ก็บ่หนีหายไปไหน จะติดตามล่ามตวยเฮาไปตลอดเวลา หยังกู้สิ่งกู้อย่างนะ ศรัทธา เมื่อเฮาล่วงลับดับขันธ์ไปแล้ว เอาตวยไปบ่ได้สักอย่างนะ เป๋นข้าวเป๋นของ เป๋นเงินเป๋นทอง จ้างม้างัวควาย เอาไปบ่ได้สัก อย่าง ก็ขอบคุณพี่น้องศรัทธาที่เปิ้นร่วมทำบุญมาก่อนเก่าแล้วนะ ก็เดียวกันนะ ไปโทรมาเด้อ ก็มีแม่จันเลื่อน ไซ เขานี่กันเนาะ ที่เปิ้นทำบุญมาก่อนหน้านั้นนะ มีศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ วันนี้ก็ใผ ได้ทำบุญก็ทำไปได้นะ แม่จันเลื่อน ไซ เวียงท่ากาน โลมทำบุญมาแถม 200 บาท แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง โลมทำบุญมาแถม 100 บาท โยมพัฒนันท์ พิจิตรไพศาล เจียงใหม่ 1,000 บาทเด้อ ขอบคุณหลายๆ แต่อันนี้เป็นลิงก์สัญญาณ อันนี้ปิ้นคลื่นของ 91.25 เมกะเฮิรตซ์ เนี่ย ของ วิทยุแม่วางเรดิโอ เปิ้นถ่ายทอดเมื่อคืนปุ้นเด้อเนาะ เมื่อเจ้าให้เปิ้น ทำกรรมก็เอาเมื่อเจ้าด้วยกะเด้อ เมื่อเจ้าตุ๊ลุงจะได้ออกด้วยอะ แล้วก็ขอบคุณตังแม่จันยา ฟองศักดิ์ อำเภอสารภีเด้อ 300 บาท แล้วก็ มีแม่ศรีพันธ์ จิตตาดู บ้านยางคราม อำเภอดอยหล่อ แถม 1,000 บาท ป้อมานิต แม่ศรีพันธ์ จิตตาดู พร้อมลูกหลานยางครามเนอะ โลมทำบุญแถม 1,000 บาท นี่ อันนี้ก็เป็นรายจื้อรายนามของเจ้าปี้นายน้องศรัทธาญาติโยมตี้ฮอมผ้าป่า โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะฮะ ผู้อำนวยการเฮาเนี่ย เปิ้นก็มีความตั้งใจ วันนี้เปิ้นก็จะมาฮับตุ๊ลุงไป โอ้ย โมนจะได้ขี่รถเก๋งแล้ว ที่ขี่รถไกล แม่ริมมือกันเนาะ แล้วก็เฮาก็จะได้ไปตานผ้าป่าด้วยกันเนาะ ศรัทธาญาติโยมก็ไปกินไปตานด้วยกันเน้อ ใผบ่ได้ไปก็ฟังเปิ้นถ่ายทอดสดหั่นนะ เปิ้นจะแจกแลกของขวัญกันว่าหั่นนะ ของขวัญ ผ่องก็ขอเพลงตุ๊ลุง ขอฟังเพลงหน่อยเหรอ เพลงหยัง เปลี่ยน พ.ศ. ใหม่ เปลี่ยนใจหรือยัง เอา ศรัทธาญาติโยม เป็นการบ่หื้อเสียเวลา เปิดสายกันดีกว่าเนาะ ใผจะโทรเข้ามาก็โทรเข้ามาเลย ศรัทธา ปอนปีใหม่ก็ยังได้อยู่เน้อ สายใกล้สายไกล 089 955 6506 เอาน้องเบลเข้ามาก็ได้ เจ้า โทรมาสองเตื้อก็เปิ้นจะรายงานหยังจ๊ะ นักข่าวเฮานี่ โทรมากันได้ในเบอร์โทรตุ๊ลุง 089 955 6506 วันนี้ก็ไปปะกันตี้บ้านคุณโยมพิสมัยเน้อ คุณโยมพิสมัย สุริโยดรนะ บ้านดอนตัน พระอาจารย์เอาหลักปัญญานันท์ก็จะไปเน้อ พระครูสุเมธก็จะไป ตุ๊ลุงก็จะไป เจริญปอน เจ้าไหว้สาเจ้า ตะกี้ลุงว่าเปิ้นจะปรับสภาพโลก เจ้าเนาะ แต่ว่าก็สิไปสักกามากินก่อนเน้อ ที่กล่อมๆ เจ้าเนาะ เปิ้นปรับสภาพบนโลกนี่นะ โรคโคโรนาเอาเป็นหนัง เปิ้นเป็นตึงทั่วโลก บ่หยุดบ่ยั้ง โรคหาขะนังบ่ฟังเด้อเจ้า อเมริกาบ่ว่ามาเก้า นาทีสิบเก้าบ่เว้นเลยนาย ถ้าหากใผเป็นบ่หายก็ตาย เพราะมันทำลายปอดเฮาเด้อเจ้า เป็นเปิ้นจะล้างโลก บ่มีแก่เฒ่า ระวังกันเจ้า บ่มีทั้งหลาย เลือกคนมีบุญไปสามบุญใหม่ สากราบไหว้ทุกวัน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมกัน ลูกเจ้าจะมาหมดกันเจ้าเนาะ ก็เลยได้กล่อมๆ เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่ากุ้น นะเจ้าเนาะ ภาษาไทยแปลว่าเชื่องนะเจ้า ไหว้สาเจ้า กุ้น กุ้น ขอบคุณยายน้อย เจริญปอน เจ้า สวัสดีปีใหม่ค้างเจ้า ตังใดจ๊ะ แม่บุญยงเจ้า โอ้ แม่บุญยงเนาะ วันนี้ฟังเพลงจุใจเลย โอ้โห ตึงวัน ยาวเลย 2 ชั่วโมง ใช่ๆ ตุ๊ลุงจะเปิดยาวเลยเหรอ แม่บุญยงอยู่ ตีหนึ่งฟังเพลง โอ้ เพลงจุใจเลยวันนี้ เพลงบ่าเก่าอมตะนิรันดร์กาลเนาะ เจ้า แม่บุญยงอยู่ แม่บุญยงสบายปีใหม่แล้ว โอ้ ร้อยซาวนะเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่บุญยงหลายๆ แต่อยู่ไกล อยากให้ทำบุญ ส่งใจไปทำบุญ โอ้ บ่เป็นหยัง ส่งใจมาได้ เจ้า ปะโถ่ ส่งใจมาก็ได้บุญแล้ว สาธุ น่ะ ดีแล้ว เจ้า สาธุเจ้า ขอบคุณเด้อ แม่บุญยง แม่บุญยงนี่ก็ปะโถ่ เปิ้นฟังตึงวันน่ะ เพลงม่วนน่ะ พวกเจ้าก็ฟังแถมเด้อ เจริญปอน กราบไหว้สาครับ บุญปันมาแล้ว พี่น้องฝาง โอ้ โชคดีปีใหม่นะคุณลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณป้อน้อยนักนะ ขอให้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นขวัญยืน อยู่เมินๆ อยู่กับรายการไปสัก 120 ปี อันนี้มีคนฟังอะเนาะ จะดีจะต่ำอยู่ที่ทำตัว จะดีจะชั่วอยู่ที่ตัวทำ โอ้ ถูก ต้อง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โอ้โห สุดยอด สุดยอด ผมกราบไหว้สาตุ๊ลุงเนอะ สาธุ เป็นกำลังใจ สาธุ สาธุเนาะ จะสูงจะต่ำอยู่ที่เจ้ามือ อยู่ที่ทำตั๋วเนาะ กราบไหว้สาครับตุ๊ลุง อ๋อ น้องเบลมาแล้ว มาแล้วครับ ฟังอยู่ เมื่อกี้ได้ฟังตุ๊ลุงออกภาคสนามเนาะ เจ้า พวกบึด บึดไปกะ 8 โมงปลาย เนาะ 8 โมงปลายอย่าไป อาจารย์เปิ้นมาฮับ 8 โมงปลายค่ะ 8 โมงปลาย อ๋อ 8 โมงปลายเนาะ จะใดก็เดินทางก็ไปกลับปลอดภัยเนอะ โอ้ ขอบคุณน้องเบลเนอะ กราบไหว้สา โอ้ ครับ สาธุ น้องเบลผู้สื่อข่าวของเรา ปุ๊ดเสียงปุ๊ดจะฮือก็โทรไปบอกกันพ่องเนอะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่สีทอนก่าเนี่ยเนาะ เจ้า แม่สีทอนหนองบัว ไชยปราการ ฟังแต่เจ๊าแล้วแม่ ตื่นเจ๊าแล้วกะ เจ้า ดีกะ ไชยปราการ เดินทางโดยปลอดภัยเนอะวันนี้นะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนาะ เจ้า เนอะ สาธุเจ้า สา ธุ โอ้ อันนี้พี่น้องไชยปราการหนองบัว เปิ้นว่าเปิ้นฟังกันหลายวะ แล้วเปิ้นจ่างโทรเอาแม่สีทอนเป็นนั่นตัวแทนเนาะ ฮัลโหล เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อยู่ตังใดจ๊ะ แม่วันเพ็ญ ดาวี เจ้า อยู่ โอ้ เมืองเงิน เจ้า แต้มว่าก็มาเนาะ แม่วันเพ็ญน่ะ แต่ว่านั่นก็ไป แต่ว่านั่นก็ไปนะเจ้า แต่ก็แม่วันเพ็ญ ไป เจ้า ดาวี ก็ตุ๊ลุงอ่านนามสกุลแม่จำนงผิดเด้อ อันน่ะ แม่จำนง แม่จำนง สุวภาพ นามสกุลเปิ้นนะ นามสกุลสุวภาพ แต่ที่ตุ๊ลุงอ่านแล้วเป็นสุวรรณนะ มัน สุวภาพเอ้ย สุวภาพเจ้า โอ้ ขอบคุณนะที่บอกนะ แม่จำนง แม่จำนง สุวภาพเนาะ เจ้า แม่จำนง สุวภาพ เปิ้นก็อยู่ดอยสะเก็ดนะกะ เจ้า สีแล้วนะ ตุ๊ลุงไหว้สาเจ้า ขอบคุณแม่นักๆ เด้อ สาธุ เจ้า โอ้ ที่เปิ้นมาแจ้งบอกก็ขอบคุณหลายๆ แม่วันเพ็ญ ดาวี เปิ้นก็ฮอมกินฮอมตานมาโตย บอกว่าตุ๊ลุงอ่านนามสกุลเปิ้นผิด แม่จำนง สุวภาพนะ ขอบคุณด้วยนะ เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพร มาแล้ว ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เจียงใหม่ กินข้าวละ ไปกินเดี๋ยวเติมใดครับ ยายพรตื่นเจ้าละ ฮะ เมินแล้วไม่ได้ปะอ่ะ หน้าการนะ เมินแล้วไม่ปะ มาแล้ว แล้วก็เนี่ย ยายพร ร้องวัวแดง หลับดีเหรอ ว่าจะไปไหน วันเนี้ย วันนี้จะไปที่บ้านคุณโยมพิสมัยบอกอะ เบื่อถ้าฟังเนอะ เบื่อตุ๊อ่านก่อนใดเนอะ เบื่อนะ วันนี้บ่มีอ่ะ ตอนเพิ่นมีกะมี เข้าแล้วกันปะ โอ้ เพิ่นก็ถ่ายทอดวันค่ำอะวันเนี้ย เออ น่าจะ ถ่ายทอดวันค่ำ เออ วันนี้กะได้เกมเนี่ย ก็ไปปีนเนี่ย ถ้าฟังก่อนแล้วกะ มืดก่อนอ่านก่อนเนาะ เออ ไปจดเอาหลังกำแพงอะไรผู้หญิงนี่ เออ ถูกกัน เออ พูก เอาแลงก็ได้เนาะ เจ้า เออ พูกวันศุกร์นี่ ตอนแลงนี่ พระอาจารย์เอาหลักธรรมะอยู่กะ พูกแลงนะ คือแล้ว วัน ศุกร์อะ วันนี้คือเรื่องฮ้อน ฮะ คือนี่ฮ้อน เออ เหมือนกัน ตอนนี้ก็ฮ้อนน่ะ หลง เนี่ย เออ เออ มันก็มีเป็นวันนะ มันหนาวเป็นวันนะ ละวันมันตกหนาวคืน มื้อเช้ามันจะฮ้อน มื้อเช้าอะ ก็ตุ๊ลุงก็จะไปทำอาหารได้ก่อน กินข้าวน้ำของ วันนี้ตุ๊ลุงจะห้างต๊องเนาะ แต่ฉันข้าวบ่หลายนะ เพราะว่าจะไปกินยำเตาพวกอะเนาะ จะไปกินนั่นเนี่ย ตำบะส้มแม่น้อยเขา หมู่เขาไปได้ลาปายนะ แต๊ม ๆ เจ้าปังอเมริกามีเหรอเนาะ ค่ะ เอ้า ยายพร บุดโทรมาเด้อ เจ้า ขอบคุณเนอะ สวัสดี กู๊ดไนท์ กู๊ดไนท์ เฮ้ย ไปใจมันได้เนี่ย สวัสดี เออ เดี๋ยวพ่อครูจะลงไป ให้โชคดีเด้อ โอ้ ดีกะ ดีกะ โอ้ สาธุเนอะ เออ โอ้ ขอบคุณยายพรนักๆ เนอะ ให้โชคดีนะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุขแก้ว บ้านศรีลาภรณ์ ศรีเตี้ยเนอะ ฟังตุ๊ลุงตั้งแต่เช้าแล้วเนอะเจ้า อ๋อ ศรีลาภรณ์ โอ้ เปิ้นฟังกันหลายเนอะ ศรีเตี้ย ศรีลาภรณ์ ศรีเจริญ เปิ้นฟังกันนะคะ ทุกหลังคานะตุ๊ลุง แม่สุขแก้วเป็นตัวแทนกันเนาะ โทรมากะ เจ้า ว่าเขายังบ่าโทร เขาว่าโทรบ่จ่าง โอ้ เปิ้นฟังกันกู้หลังคาเฮือนเด้อ ก็เดี๋ยวก็ฟังพระครูต่อแถมมากะเนาะ เจ้า กราบไหว้สาเนอะตุ๊ลุงเด้อ สาธุ โอ้ ขอบคุณแม่สุขแก้วหลายๆ เนอะ เจ้า กราบไหว้สา สาธุเนอะเจ้าเนอะ เจ้า ตัวแทนพี่น้องตังสะลีเตเนอะ แม่สุขแก้ว ศรีลาพร เจริญปอน สายที่ 9 กราบไหว้สาเจ้า แม่อยู่ตังใด แม่ฟองคำ แก้วเจ้า หลายวันได้โทรมาเนาะ แม่ เจ้า ฟอง คำ โอ้ มันเป็นโคตรติดยากเจ้า กราบไหว้สาตัวเองเนี่ย ติ๊บแก้ว แม่ครูลำดวนเข้าไปบ่ฮู้เจ้า บ่ได้ฝากไป อ๋อ บ่เป็นหยังก่อ เตื้อนั้นกะ เจ้า ยกมือสานี่ได้บุญ โอ้ ได้กะ เจ้า โอ้ ปัตตานุโมทนามัย บุญสำเร็จด้วยการอนุโมทนา เจ้า ซึ่งส่วนบุญ สาธุ เนาะ เจ้า ฟังทุกวันชัดเจนดีเจ้า ป่าไผ่บ่อทองเนาะ เจ้า ป่าไผ่บ่อทองเจ้า ดีกะ ดีกะ เกิด ฟังกันหลายเจ้า อ๋อ สาธุเจ้า สาธุ ขอบคุณแม่ฟองคำเด้อ เจ้า ติ๊บแก้ว สาธุ ติ๊บแก้ว อันนี้เป็นโยมของอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สมเพชรอะเนาะ ปัญญาโน เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สายทองอะ แม่เพ็ญ โอ้ แม่เพ็ญสุมาเด้อ แม่เพ็ญขาวเตี้ย เอ้า ว่าไปเลย แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรม เจ้า ฟังชัดเจนเด้อตุ๊ลุงเด้อ โอ้ แต๊กะ แต๊กะ จ้ะ เดี๋ยวเนาะ ก็จะไปแล้วเนาะ นั่นแหละก็จะไปอยู่ เปิ้นว่าทดสอบ จ้ะ ถามเส้นตางตุ๊ลุงนะ ตุ๊ลุงก็บ่ต้องมืดตึกอะ เคยไปนี่มึนๆ ได้ออกงานเตื้อ ตุ๊ลุงก็ จ้ะ บ่ฮู้ว่าตางมันไปทางใด ไกมอกบ้านฮู้ จ้ะ นี่ตุ๊ลุงฮู้อยู่กะ ไปห้วยหา จ้ะ วัดใดนะ ฮู้กะ แต่ว่าปีแต่ว่าก็ฟิวด้วยเนาะ ปีนี้แหละ เฮาก็ล็อกตัวเก่า เฮาอยู่วัด อยู่บ้านอยู่จองอะเนาะ จ้ะ จ้ะ กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ตุ๊ลุงก็จะใส่แมสไปซองแจ้นก่อนนะ ก็แจ้นเดียวก็จะหายใจฝืดนะ เอาใส่ซองแจ้นเนาะ เจริญปอน จ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่บุญกาดก้อม มาแล้ว มาแล้ว จ้า ทีมงานธรรมะคลายเครียดของคุณโยมพิสมัย เจ้า กาดก้อม บึดกับปะแอน จ้ะ นั่นกะบึดปะกันกะ ปะโตแม่กุ๊กใหญ่ด้วยเนี่ย ปะโตแกงแคเปิ้นลำดับลำดาเนี่ย ปะโตแกงแคนี่ ไปลืมพริกแด้เนี่ย ลูกโดดใส่ตวยเหมาะ วันนั้นก็แกงแคนะกะ จีนเอามา อย่างเอาคนเดียวน่ะ ตาลิโย อันนี้ วันนี้ห่อนึ่ง ไก่เมืองนึ่ง โอ้ อันนี้เหมาะกะ โทษ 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 ไก่เมืองนึ่ง เจ้า โตโต ลำกัน ลำกัน ใส่ลูกโดดได้เลย โอ้ เหมาะกะ พวกนั้นน่ะ โอ้ ครบเสร็จตุ๊บเลย พวกโต โอ้ ลำ โอ้ น้ำลายปุ๊ น้ำลายเนาะ หมดแล้ว เจ้า สาธุเนอะ แม่บุญเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ บุญปากกาเจ้า คนยองเหมือนกัน อู้กันฮู้เรื่องนะ กับคนเมืองก็อู้เรื่องนั่นน่ะ คนนั้นคนนั้นก็อู้เรื่อง ครับ ตุ๊ลุงครับ โอ้ ไอ้สุธิดา บารมี โอ้ ไอ้บารมีก็มึนนะเกเหมือนกันเนอะ ครับ ดีกะ ดีกะ ฟังตุ๊ลุงมาตลอดแหละครับ อ๋อ อัน ฟังรายการตลอด แต่โทรไปครับ ห้วยโจ้เนาะ ไอ้บารมีเนาะ ครับผม ก็อันใคร่ถามว่า แม่อันเนี่ยเขาก็เปิ้นฟังอยู่ก็แฮ แม่จันดวง พรหมเขา นี่นะ ท่าจะฟังอยู่เนาะ แม่จันดวง พรหม แม่จันดวง พรหม ห้วยโจ้ใต้ ก่อนนี่เปิ้นโทรมาดอก กินใต้ไหนก็ปะกัน ครับ เดี๋ยวก็ฟังประชุมฟังนะเนาะ ก็ฟังนะครับ แต่เปิ้นอาจจะโทรมาตาม ก็ จะได้เนาะ แม่นละ แม่นละ ครับ หลายท่านอยู่ โอ้ ตอนนั้นเปิ้นก็ฟังกันแน่นหนา เนี่ยก็ดีใจนะ อ้ายบารมีเป็นตัวแทนก็แล้วกันเนาะ ครับผม ก็มาให้กำลังใจตุ๊ลุงครับ โอ้ ขอบคุณเนอะ ครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ สาธุ ตุ๊ลุงครับ เหมือนกัน เหมือนกัน Happy New Year สวัสดีปีใหม่โตย โอ้ อ้ายบารมี ครับ เจริญปอน อ้ายบารมีนี่เปิ้นก็มีไลน์เหมือนกันนะเนาะ ศรัทธา ขอบคุณเนอะ แต่ว่ากำ 089-955-6506 เอ้า โทรกันเข้ามา เจริญปอน โอ้ เวลา ไหว้สา เต็มแล้ว ตุ๊ลุง อันนี้แม่บุญศรีอ่ะ เจ้า ก็แม่ฝากรายการสวัสดีปีใหม่หน่อยเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ เอา เอากะ เอากะ แม่บุญศรี สังเลง เจ้า สวัสดีปีใหม่ ฝากรายการสเปลากินนะกะไก่แจ้ง เสียงธรรมเสียงทองของตุ๊ลุงยอง ท่านพระอาจารย์และพระครูเจ้าตังหลาย กู่ตนกู่องค์ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง เป็นร่มโพธิ์ ใบใหญ่ เป็นร่มไทรใบหนา ของศรัทธาญาติโยม ของคืนสีขาวทุกผู้ทุกคน น้อมรับคำนำคำสอนจิตสอนใจ บรรยายธรรมะ เอาไปใส่ใจ ขอหื้อพระอาจารย์เจ้ากู่ตนกู่องค์ อายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้าวัสสา และญาติธรรมทุกคนจงมีความสุขความเจริญ จุ่มเนื้อเย็นใจ จะคิดสิ่งใดหวังสิ่งหนึ่ง จงสำเร็จสำเร็จเถิด ไหว้สาเน้อ ตุ๊ลุงเน้อ โอ้โห สาธุ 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 โอ้ เน็ตเน้อ เน็ต เน้อ เจ้า เจ้า แม่บุญศรี สังเลง โอ้ เน็ตเน้อ วันนั้นก็แม่บุญหลันก็จะเน็ตแล้ว เปิ้นโทรมาตี้หั้น ท่านพระครู เอ้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง อ๋อ อันนี้แม่พิมพ์อะ แม่แดงกะ แม่แดงเจ้า แม่แดง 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 สวัสดี ดอกตะล่อม ปีใหม่ ด้วยเด้อ แม่แดง รัตนา ค่ะ บึดไป ดอกตะล่อม ไปเจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ ดอกตะล่อม เจ้า ดีกะ วันนี้สละกาดให้วันเนาะ ก็ยังขายอยู่ เมื่อเจ๊า เมื่อเจ๊า ขายอยู่ นี่ แต๊กะ แต๊กะเนาะ อันนั้นมันปู้นก่อนดู 9 โมง เปิดถึงเตี้ยงปู้นน่ะ เจ้า เป็นไง วัดฝายหินเปิ้นจะมาทางนี้ แม่ก็จะฝากข้าวไปให้เปิ้น 20 กิโลอะ โอ้ เอาไปบ่ได้ แต๊กะ แต๊กะเนาะ วัดฝายหินน่ะ บึดปี้หนานกะ ปี้หนานคำมูล หัวหน้าทีม เจ้า ถ่ายทอด เพราะว่าเปิ้นก็มาเอาน้ำ 30 โล โอ้ เนี่ยค่ะ ดีกะ ดีกะ โธ่ เจ้า ตาม มีน้อยก็ตานน้อย มีน้อยก็ตานน้อย โอ้ อันนั้นกะ เนาะค่ะเนาะ ตามบาทตามแฮงเฮา เปิ้นจะบังคับโล ตุ๊ลุงก็จะ เจ้า ฮอมไปสัก 20 จ้า 50 บาทจ้า ตึงก็จะฮอมตานอยู่ เป็นยัง เขียน ซอง ยังได้ ยาย นี่ก็ได้มายกมือสาไหว้อะ ก็ได้ โอ้ ได้อะ ยาย ได้นะ ได้แล้ว โธ่ โอ้ ก็กะ อันจะข้าวสารนี่ก็ตึงได้หลายแล้วดูเนาะ โอ้ เจ้า ขอบคุณ ไหว้สา แม่แดง เจ้า สาธุ โธ่ กะปอผญาตี้เปิ้นมอบกับตุ๊ลุงเอามาสาธยายนี่ก็เจ็ดเน็ตแล้ว โอ้ แม่แดง เจริญปอน โอ้ เวลาหลายอยู่เนอะ กราบไหว้สาลุง มาแล้ว พ่อบุญมี เมืองกลาง ครับ โอ้ เนี่ย อากาศเมื่อก่อนปอมาอุ่นเลย น่ะ เมื่อปอเนี่ยมันปอหนาวน่ะ ครับ เอาลุงมาเลย แม่ดาวเป็นกำลังใจให้ลุงด้วย ขอให้ลุงเดินทางโดยปลอดภัย โอ้ สาธุ สาธุ ครับ ขอบคุณพ่อบุญมี ไหว้สาเด้อ ไหว้สา อ่ะ มาโวยไปโวย พ่อบุญมี เอ๊ะ แต่เมืองฝางยังมาครับ พ่อน้อยบุญปันมาแล้ว ยังน้ำหลายอยู่นี่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าลุง แม่นี่ก็ปู้นนะกะ แจ้ห่มกะแม่ฟอง เจ้า จำได้อยู่เนาะ จำได้ จำได้ วันนี้ปีใหม่เนอะ พักเลี้ยวก็เต็กตึ้งตันอยู่นะ เต้นแล้วเหรอ ลุงอยู่ดีมีสุขเนอะ โอ้ ดีกะ แม่ฟองก็เหมือนกันเนอะ ฟังน้ำฟังธรรมไปไจ้ๆ เนอะ ฟังตึงวันละ แม่ฟองนี่ ใครมือตกไปในแม่ตา แม่ตาในนี่มาหมั่นเหลือเกินนี่ พี่น้องตังแจ้ห่ม วันนั้นตุ๊ลุงก็ไปเมืองปานเนาะ ถ้าผ่อหาแม่ฟองก็บ่หันนี่ มาสักคำกะ อยู่หลายอัน อยู่ไกลกันกะ มันมีหมู่ไปเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย บ้าน อำเภอเมืองปานก็เป็นอำเภอแจ้ห่มนะ อีน่าเต็มแต้วนี่ แต่ก่อนเป็นอำเภอเดียวกัน ผ่านมาประชิดมาวันที่นั่นลงมาบ้านเนี่ย อ๋อ ท่านมาหาก็ไปอ่ะ ก็ดี โอ้ ตุ๊ลุงเขาปิ๊กมาปอ 2 ทุ่ม ปอทุ่มปลายอ่ะ วันนั้นน่ะ มารถติดกันหมดเลยอ่ะ กาดตุ้งเกวียนน่ะ เป็นแปเลยเหรอ โอ้ รถนี่มันหนักล้ำเลย อาจารย์มันยังหวานี่ รถจนอยู่ได้คนกลาง 5-6 คันนี่ก็ ถ้าแต๊แต๊อ่ะเนอะ มันจ๊าล้ำไปนี่ ปะโถ กะไผเจ็บท้องเกิดลูกนี่เกิดกลางตางเลยกันน่ะ ไปนอนไปสอนแกบน โทรหาแม่ไซพินกับ แม่ไซพินก็หันแล้ว หัน เปิ้นซอหื้อฟังอยู่ แม่ไซพินน่ะ ตุ๊ลุงยังอัดเทปเปิ้นมาอยู่เหรอ อ๋อ แม่ไซพิน เปิ้นซอ บ่ ได้โทรหากันแก แล้วหันตัวกันนะ เปิ้นก็อย่างเก่านะ มันแก่ซะเตือนนะ แม่ไซพินก็ เปิ้นเป็นจ้างซอเก่า เปิ้นเป็นนั่น พี่น้องกันถึงเจ้าคณะตำบลตวย เปิ้นเป็นเครือญาติเดียวกัน เพราะว่าเครือญาติของเปิ้นเป็นปู่ย่าตาทวด เปิ้นเป็นจ้างซอหมดว่ะ นะ ทอดผ้าป่าวันนี้ ฮะ ทอดผ้าป่าที่บ้านคุณโยมพิสมัย สุริโยดอนนี่นะ เปิ้น ดอนตันนี่กะ เจ้า เดี๋ยวฟังเปิ้นถ่ายทอดเนอะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ 089 955 6506 โอ้โห เวลาอีกนานจบเลย หลายอยู่เนอะ หลวงพ่อมานิดตื่นหรือยัง 089 955 6506 เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อ้วนนะ ฮะ มันใช่กับแม่หยัง ว่าจำไม่ได้เลยอ่ะ แม่อ้วนนะ เจ้า ก็เปิ้นว่าแม่อ้วนมาหื้ออยู่นี่ กิติลังกา ฟังแต่เจ้าแล้วเด้อ ฟังเพลงม่วนเหรอ ม่วนม่วน ขอโทษ เพลงเก่าม่วนเนาะ พูกก็ฟังแถม ฟังเพลง จะฟังสวดมนต์ จะว่าดู แต่ก็ฟังตุ๊ลุงทองแถม ตุ๊ลุงทองก็ว่ามาจอนก็ฟัง ฟัง คนนึงออกเนาะ เอาฟังคลื่นเฮานี่มีตลอดอะ คลื่นวัดห้วยตองสักนี่นะ มีตลอด ของลูกของนะ พูกก็จะเปิดเพลงสุรพลเหรอ ดังพี่น้องลือหลงนะ ยามเมยอยู่ แฟนจ๋าดูประมาณ อุทยานดอกไม้ เจ้า ขอบคุณโอนเนอะ สาธุ แต่ไปขีดกันนะลงเนอะ ฟังน้ำฟังธรรมไปแต๊พ่องเล่นพ่องไป ถือสาการยิ้มแย้มแจ่มใสต่ออายุ แต่ไปขีดอย่าไปดักกึกมึก เจริญปอน ครับ นมัสการท่าน โอ้ ไหว้สา ไหว้สา ผู้นำบุญมาละ ป่าไม้แดงโปเล่ง เฮาหื้อศรัทธาเปิ้นโทรก่อน เพราะของผมนี่มันอัตโนมัติอยู่แล้ว เนาะ นาเคนก็แก้ไขให้เนาะ นามสกุลผิด นั่นก็ สุมาเด้อ สุมาตวย เป็นนะ ตุ๊ลุงเขียนเอง อ่านเอง มันอาจจะตกก็ได้เนาะ วันนี้จะเป็นห่วงบุญของคุณพิสมัยเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ผมนี่บ่อยากขาดตอนเนอะ เพราะว่า เป็นหยัง ทางโชเฟอร์ก็มีปัญหาหน่อย ไม่เป็นไร ก็ไว้โอกาสต่อไป ผมจะไปวัดฝายหินพู้น หรือบ่อั้นก็โอน คุณพิสมัยเปิ้นบอกชื่อบัญชี เลขบัญชี ผมบ่ฮู้ว่าธนาคารไหนอะ ถ้าอย่างใดมะแลง ตุ๊ลุงออกอากาศจัดรายการ ตุ๊ลุงบอกเลขบัญชีชัดๆ ละ ธนาคารอะหยังตวยเนอะ ครับ ผมจะได้ร่วมด้วยคุณพิสมัย ร่วมด้วยอันศรัทธาเจ้าบ้าน ร่วมกับพระสงฆ์องค์เจ้า เพื่อวันหน้าวันตาชาตินี้ชาติหน้าเกิดมาให้เป็นตุ๊เจ้า เวียนเป็นเทพบุตร ผมก็ใคร่เป็น มันไปอู้กัน เป็นตุ๊เจ้า ข้าวไฟแดงก็ฝากกันอย่างหลายๆ อย่างเนาะ ตาลิโยได้ ตาลิโยก็ฝากเนาะ แต่อย่างใดวันหน้าวันตานี่ ป้อคำแต่งรักส่งไปทางไปรษณี ย์เนาะ อ๋อ ป้อคำเนี่ยเน็ตได้เลย ปะโตลูกแม่เดี๋ยวทำเป็นผูกวันนี้ ดีดี ปะโตภูมิปัญญา ลูก อันนั้นเดี๋ยวบ้านไม้แดงหมู่ 9 สำนักสงฆ์ฮอมบุญ จะไปนอนกราบดาบไปโดนมา เดี๋ยวแม่นมดไปวันนั้นนะ แม่อำพรกับแม่ติ๊บนี่อยู่บ้านหนองแสะ หนองแสะ ตำบลห้วย ทราย เพิ่นไปแต่ผมตลอดอะ แม่อำพรอยู่หมู่ 2 เป็นตำบลป่าป้อง ป่าไม้แดงหลวง อ๋อ หมู่นั้นก็ไปแต่หลายคน ที่บ่ได้ไปก็โทรบอกลุง ยังมาบอกให้แม่ โอ้ มันจ้างหลายนะเนาะ นั่นแหละ เขาก็ว่าอันจะมาบอก เขาพายายเดาสูงมา 2-3 คน กับสถาบันเขาฮอมบุญนี่นะ ก็แล้วว่าอย่างอี้เนี่ย ใครเห็นมากูหน้าเดินกะ อันจำเขิน มันต้องเอาอย่างกิ้วเข้าตู้เย็น แต่งปรุงเลยดีกว่าเนาะ อู้กันเนาะ อู้กันอยู่ได้เนอะ เนี่ย ว่าฉันได้วันรู้เนาะ ครับ ถ้าจะไปกินเนาะ นักแล้วมันจะโปรด ของโปรดเนอะ ขอบคุณที่ตุ๊ลุงรักษาบุตร ถ้าตุ๊ลุงมาตัน ตุ๊ลุงออกอากาศอยู่เนาะ ครับ ครับ ได้กะ สาธุ อนุโมทนาบุญด้วยก่อน ไหว้สา วันนี้เนอะ สาธุ ขอบคุณครับผม สาธุ สาธุ เปิ้นเอาข้าวสารข้าวใหม่เด้อ ข้าวกางูกันนะ หลวงป้อเอามาเนี่ยสองแก่น เฮานึกว่าบ่เอา ลุงเนี่ยตึงสอง เอาไปวัดปากตางเจริญแก่นหนึ่ง สมดุลกัน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า โอ้ แม่จรูนนะ เจ้า แม่จรูนนะ เจ้า ขอบคุณเจ้าหลายเจ้า แม่ จากปิงเมือง โอ้ บ่ใช่ว่ามาง่ายเนอะ ขอบคุณมาเต๊อะ ไปปิ้นหยังก่อ เจ้าก็ว่า ยังมาเป็นอย่างนี้ ปิ้นหยัง อยู่ดีมีสุขเนาะ เจ้า สาธุเจ้า ส่งกระแส ขอบคุณหลายๆ ส่งกระแสไปตางปอไพบูลย์โตย อยู่เย็นเป็นสุขเนอะ เจ้า ธนากร ฟังอยู่นะเจ้า ธนากรโทรมาว่า เจริญปอนเนอะแม่เนอะ เจ้า สาธุเจ้า ส่งกระแสเสียงไปตางแม่ครูราวันครับ บนดู่ฟังกันอยู่ก่อ แม่จิตเขา แม่ครูทิพย์พฤกษ์อะ แม่ครูหยังก็ทิพย์ กราบไหว้สาครับหลวงลุง โอ้ มาแล้วพระอาจารย์นิรักษ์ ครับผม ฟังอยู่เนอะ ฟังเจ้ากะ ครับ ฟังแต่เจ้าละ ก็ลูกเศรษฐีหั่งดีนี่เนาะ พอตัวตึงสีจ้ายสีบ่าว ลืมปอลืมแม่ น่ากะ ไปคิดตก น่ากะ กันได้ตายหมดนี่ เออ ตกกันได้ตายไปหมดแต่ โอ้ เป็นการที่ว่าคติเตือนใจนะเนี่ยเนาะ ครับผม ฟังอยู่เป็นกำลังใจหลวงลุงเสมอนะครับ โอ้ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณหลายๆ บุตรกันที่โดน ที่โดน ครับ ตันเนาะ ครับผม ไหว้สา เจริญปอนไหว้สาเนอะ ครับผม กราบไหว้สาครับ ปิ้นหมั่นปิ้นแก่นแล้ว พระอาจารย์เอาหลักเนาะ เปิ้นก็ธรรมะเพื่อชุมชน เปิ้นก็จะไปเนอะวันนี้นะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เจ้าลุง แม่พินนะ แม่พลอยเมืองฟ้า เออ แม่พลอย แม่พลอย ฟังเจ้าลุงวันนั้นนะ ฟังแล้วตื่นเมื่อตี 2 ไปอะ โอ้ ตื่นเจ้าเนาะ เจ้า ตื่นก็ฟังเพลงไป เจ้าลุงเดินทางไปบ้าน อัน น้องพิสมัย ปลอดภัยนะคะ โอ้ ขอบคุณแม่พลอยหลายๆ เด้อ เจ้า ตุ๊ลุงในไข่เปิ้นจัดเมืองฝาง บ่ได้ขี่รถไกลแหมหน่อยโมนเนาะ สาธุ สาธุ ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่พลอย ปู้น เปิ้นอยู่เมืองฝางปู้นนี่นะ อยู่ตังเมืองฝางปู้นน่ะ สีถ้อย สีถ้อย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แม่ไข่แก้วอะ เจ้า สวัสดีปีใหม่เจ้า Happy New Year Happy New Year แม่ไข่แก้ว วงคำ เสียงบ่ค่อยดีเป็นขนาด โอ้ เสียงไม่ค่อยดีอะ เสียงไม่ค่อยดีเนาะ ไข่หยอดแม่ อัน ไข่เสียง ไข่สัตว์ ไข่ ยินดี มันเกี่ยวกับส่วนตัวกับดินฟ้าอากาศพ่องเนาะ ค่ะ จะอั้นเนาะ สบายดีเนาะ สบายดี แต่เมื่อยไข้มันก็หอ กินข้าวลำ กินน้ำลง แม่ไข่แก้วก็สบายดีเนาะ เจ้า ขอให้พรเน่อตุ๊ลุง สวัสดีปีใหม่เนี่ย ปีใหม่เนี่ย ขอให้ตุ๊ลุง ตุ๊เจ้า กู้ตนกู้องค์ ที่ออกรายการธรรมะ สืบที่เขา อ่ากะ อยู่ดีสุข อายุมั่นขวัญยืนนะเจ้า ตลอดปี 64 นะเจ้า สาธุ ขอบคุณตังครูบาอาจารย์ด้วยเนอะ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ ฟังอยู่เนอะ แต่มันโทร ฟังเพิ่นโทรกันน่ะมันม่วนดี ได้กะ ได้กะ คือมันไม่ก็หยอกให้กำนะ อ่ากะ อ่ากะ จะได้ฮู้ว่าฟังอยู่ น่าที่จะได้ปะกันที่วัดหนองเจดีย์กับเขากำอะ เปิ้นยกเลิกหมดอะ ขอปอนอันนี้ไปปกป้องคุ้มครองรักษาแม่ไข่แก้วพร้อมครอบครัวพี่น้องทางบ้านเฮาพู้นด้วยเนอะ บอกขอหานะ เจริญปอน นมัสการเจ้าท่าน โอ้ มาแล้ว แม่ครูลาวัน เจ้า ถูกพาดพิง ส่ง กระแสจิตไปถึงวันดาวตรง อ๋อ ต้านเจ้า ถูกละ อัน ถูกอันพาดพิงไปมาละ ครูลาวัน คุย รำลึกถึง คำ บารมีธรรมของตุ๊ ลุงเนอ นะกะ ฟังแล้วก็ม่วนอกม่วนใจ แล้วก็มันเป็น มันต้องเคียดกันน่ะเนาะ เขาก็อู้กันไป ม่วนกันไป รถใดไหนจะเต่า รถธรรมะเนาะ แต่กะ แต่กะ แม่นน่ะ เจ้า ตึงวันนี้ก็เอาธรรมะเป็นที่พึ่งเจ้า ถูกละ เพิ่นฮอกวันเนี่ยก็ พระรัตนตรัยน่ะ เพิ่นฮอกว่าหยัง เจ้า เจ้าทั้งสามอ่ะ พระ พุทธ พระธรรม พระสงฆ์น่ะ เป็นที่สรณะ ตึงวันเนี่ย เวลาเหลือน้อย ตึงวันแล้วเนอะ ตุลุงเนอะ ทำความดีไป อันเนาะ เนาะ เจ้า ฟังตัวอาจารย์ทวี ตึงวัน น่ะ ตึงวัน พระครูทวี น่ะ บ่ฮู้จักเปิงหยังแล้ว แม่ครูยังว่าเพลินพิศนี่นะ ทิพย์พลึกเนาะ เจ้าลืม พระ อาจารย์อยู่เจ้า เพลินพิศ เพลินพิศ เพลินพิศน่ะ เพิ่นก็ใจดีนำ นำทำ ผมชอบตา ชอบไปทางบุญน่ะ สายบุญน่ะเจ้า แม่นน่ะ เพิ่นชอบไปแต่กะ โอ้ เพิ่นเป็นคนน่าฮักเจ้า อาจารย์เพลินพิศนะ อยู่ในใจเสมอ อาจารย์เพลินพิศนะ คนดีอย่างอี้หายากเนอะ ส่งกระแสเสียงไปตางงานพระครูไพบูลย์ หมอศาสตร์ พระครูไพบูลย์ หมอศาสตร์ คนหล่อเมิน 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 ปวงชัย ปวงชัย ตาไลก็ตวยเนาะ อย่างน้ำเสียงธรรมตุลุงน่ะจ้ะ มันอยู่ในใจศรัทธา โอ้ ทุกสารทิศคนฟังนะ โอ้ นะ ไปก็ฟังตุลุงยองน่ะ ขอบคุณค่ะ ทางเมืองจีนก็ฟังหลายจ้ะ ก็วันนั้นวันที่ 5 ที่ 6 ก็ 5 กุมภา เปิ้นจะพระราชทานเพลิงศพอะ นะ เจ้า วันที่ 2 ถึงวันที่ 6 กุมภา 2 ถึง 6 กุมภานะ ตุลุงไปหันอันป้ายโฆษณา ป้ายคัทเอาท์เปิ้นเด้ อันวันนั้น อ๋อ ไปเมืองปานนะกะ หันเปิ้นป้าย เปิ้นขึ้นคัทเอาท์ใหญ่ที่สี่แยกป่าห้าเนาะ แม่น สี่แยกป่าห้า เจ้า แม่น เจ้า จะได้ประกาศให้เปิ้นด้วยเนาะ ขออนุญาตประกาศไว้ เจ้า ขอบคุณ ตุลุงจันทร์รักเนอะ เจ้า จ้า ขอบคุณแม่ครูเนอะ สาธุ สาธุ เมืองจีหลงเนอะ ขอบคุณแม่ครูลาวัน ส่งกระแสเสียงจิตไปตังพระครูด้วยเนอะ พระครูทวี กุยคำ ครับ ตุลุงครับ เอา สายสุดท้าย เอาตามใดจ๊ะ มันเมินแล้ว มันจำมันได้แล้วเนาะ ไอ้สุดที่ละ ผมป้อบุญศรีครับ โอ้ ป้อบุญศรีญาณะ โอ้ ขอโทษด้วยเนอะ มันอดมันได้ มันเมินแล้ว มันได้โทร เดี๋ยวโทรมาพร้อมกันกะ เป็นสายสุดท้ายก็ยังดีเนาะครับ โอ้ เนาะ ดีกะ ดีกะ มาดีกว่าไม่มา ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนอะ ปี 64 นะครับ ตลอดปีเลยนะครับ โอ้ ขอบคุณป้อบุญศรีหนักๆ ครับ เด้อ มีสุขภาพแข็งแรง ขอมีโชคมีชัยเนอะ สาธุ สาธุ เป็นที่พึ่งบุญของคณะศรัทธาทั่วไปนะครับเนอะ โอ้ ขอบคุณป้อบุญศรีหลายๆ เนาะ ครับ ครับผม สาธุ ไหว้สานะครับ สาธุ พุกก็ฟังกันแถมเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เจริญปอน ขออ่านประกาศโลดโทนสายก่อนเนาะ ศรัทธาเนาะ ที่เปิ้นโทรมแต้นก่อมแลง บึดบ่าย 3 พุกเจ้าก็ยังมีอยู่นะ แม่น้อยกาดนัดบ้านดอนหลง แล้วก็แม่บุญยงเนอ ป้อน้อยบุญปัน มโนครนะ มาจากเสาหินเมืองฝาง น้องเบลผู้สื่อข่าวโดย แม่สีทอน หนองบัวไชยปราการ แม่วันเพ็ญ ดาวี แม่จำนง สุวภาพเนอะ ดอยสะเก็ด อ่านชื่อนามสกุลไม่ผิด ยายพร ร้องวัวแดงสันกำแพงเชียงใหม่ แม่สุกแก้ว ศรีลาพร ตัวแทนพี่น้องสาลีเต แม่ฟองคำ ติ๊บแก้ว บ้านป่าไผ่บ่อทอง แม่เพ็ญขาวเตี้ย ตาจ่าง หนองหล่อง แม่บุญกาดก้อม แม่บุญกุ๊กเนอะนี่นะ ป้ออ้ายบารมี วังใจชิดนี่ห้วยโจ้เนอะ แม่บุญศรีสร้างเล็ง ตุ่นผึ่ง อุ้ย เปิ้นมาอ่าน วันนี้เปิ้นมาปันจุกอวยใจโมนเนอะ เขาทาแต๊ๆ โมนอกโมนใจแม่บุญศรีเนอะ แม่แดง รัตนา ดอกตันล่อมเนอะ ป่าแดดปุ้นนะ ดอนใจป่าแดด แล้วก็ป้อบุญมีเมืองกลาง แม่ฟองแจ้ห่ม แม่อวน กิติลังกา หลวงพ่อมานิต ถาวโร สายบุญจากสำนักสงฆ์ฮอมบุญ แม่จรูนปกปิงเมือง นะ แม่จรูนฮอมเมินแล้วเนอะ แล้วก็ลูกตังพระอาจารย์เอาหลัก ปัญโยนันท์ บึดก็จะปะกันที่ดอนตันเนาะ แม่พลอยเมืองฝาง แม่ไข่แก้ว วงคำ จากโบกขอหาด ตำบลนครเจดีย์ แม่ครูลาวัน กุยคำเนอะ เมืองจีใหม่ เมืองจีหลงนะ สมภาพนะ เมืองจีหลง 2 ถึง 6 กุมภาพันธ์เนอะ 64 เปิ้นจะพระราชทานเพลิงศพ ครูบาวัดเมืองจี แล้วก็ป้อบุญศรีญาณะเนอะ แม่อาย 24 สายด้วยกัน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ก็ขอบคุณกู้เสงกู้สายโต้ยที่เปิ้นได้ฟังกันเมื่อแลง บึดก็ฟังกันเนอะ ตุลุงก็ขอบคุณตังเจ้าหน้าที่ตังสถานีทุกคลื่นทุกสถานีโต้ย ที่เปิ้นรับลิงก์สัญญาณไปนะ ก็เดี๋ยวก็ฟังท่านพระครูต่อแถมนะ อาตมาภาพก็ขอนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนาะ เวลาวันนี้อู้ผิดอู้ถูกอู้พลาด อ่านรายจื่ออ่านนามสกุลผิดพลาดประการใด ขอสุมาอภัยกับเจ้าพี่นายน้องศรัทธานาบุญโต้ยเนอะ ก็มีกำแต้กำว่าหยังแต้พ่องหลิ้นพ่องเนาะ ยิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ย ไปขีดกันเนอะลุงเนอะ พุกเฮาก็มาฟังกันแถมใหม่ มาปะกันตี้เก่าเวลาเดิม นะ อ้าว โจคดีมีใจ๋เหมือนกั๋นจุคนจุตานเน่อ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง